Tarè́ pè̤ thǐ lò̌plǐ è. Tarè́ pè̤ thǐ lò̌plǐ dố pè̤ Byacè Jesǔ Krístu amwi̤kǔ, Cò́marya bwídû rǎ khukhyǎ è. Cò́marya dǐrè̤ pè̤ ashuốkhǐ, a tè̤hékǔ è, Cò́marya bwídû rǎ khukhyǎ rò pè̤ tǎsû tǎplò́ bí khuthè́ tǒ lốzúkǔ è, hébwídû rǎ Cò́marya, rò hébwídû rǎ Thárá Thamathí, o dố phû yahole pò́tôpho è, tǒ dố phè̌yěphú thǐ, tǒ dố mè̤́ pè̤ yǒ lá̤kǔ pǎ thǐ, tǒ dố ashuốkhǐ vǎ tǒ dố mè̤́ pè̤ dố khyá pǎ tahe thǐ lò̌plǐ nè̤ è. Má Cò́marya sò̌ri sò̌bǔ thǐ, bá thǐ kǒ lè kǒ bè nè̤ pǎ kò è. Kǒ nè̤ ma shuốkhǐ ná pè̤ kíré̤ cáka thǐ thǐ khukhyǎ rò pè̤ hébwídû rǎ Cò́marya rò pè̤, Cò́marya bwí khukhyǎ, tǒ rǎ khukhyǎ rò pè̤ tǎplò́ dò́ sûbí lǔ phú, tǎ nǎ ma Cò́marya mǔnǎ dá thǎ thǐ, Cò́marya dá mǔnǎ dá duhtǔ è. Pè̤ yě ná pè̤ tǎ nǎ ma pè̤ phè̌yěphú ma mǔnǎ dố pè̤ kò tè̤dulè̤thè́. Rò pè̤ kò hébwídû rǎ Cò́marya, pè̤ kò phyáthû́ phyákhǐ ná Cò́marya è. Me̤těhérò Cò́marya lǎ̤ngó̤ hí ná, a bè́tǎ̤ mò́khu tè̤lò̌plǐ nè̤ rò, nò̌ thǒthá kwandaphè akhwáyǎ kò è tǎ nǎ rò mǔnǎ, thò̌ tǎ nǎ mǔnǎ kǒ khukhyǎ rò sò̌ri rò mǔnǎ, rò tǎ nǎ ma pè̤ phè̌yěphú mǔnǎ dố aduhtǔ yětôcô è, pè̤ tè̤dulè̤thè́. Rò Cò́marya mǔnǎ nè̤ ma Cò́marya lǎ̤ngó̤ è nè̤ rò, è bwídû rǎ Cò́marya rò tǎ nǎ tahékǔ pè̤ kíré̤ cáka thǐ thǐ nè̤ rò, hé sû cáka pè̤ thǐ, pè̤ phyá, thǐ thǐ ma phyá pè̤ nè̤ è, pukǎ khǎlé̤ nè̤ ma vè̤́ è, mǐnyá, tarè́ tǒ pǎ vè̤́ o pǎ dố Thárá Epaphras a tǐ dò̌kǔ nè̤ è. Vè̤́ kò tacô tǒ vè̤́ rě to é bí lốbǎ cè ná tǒ dá dûdû rò, nè̤ bí gǎ khwáyǎ dố phyá nò́ gǎ khǎlé̤ opò̤́ khǒlé̤ anè̌ pǎ nè̤ rò hébwídû rǎ Cò́marya, hébwídû rǎ dố Thárá Epaphras dố kawè́ ashuốkhǐ nè̤ è. Rò cápa rò, tǒ pǎ rò pè̤ tè̤thò́vǐ, tè̤ byálǐ thò́vǐ ma Thárá Mò̤kennèphú pǎ. Tǒ pǎ rò kíré̤ buôpṳ̌ pè̤ ná Cò́marya lǎ̤ngó̤ ma pè̤ Thárá Epaphras pǎ. Rò nò̌ akè̌ nò̌ pǎ rò pè̤ thò́bǐ lốbǎ pè̤ pǎ ma, pè̤ Thárá Mò̤kennèphú pǎ nè̤ ma, tahékǔ nè̤ pè̤ tè̤dulè̤thè́ pǎ nè̤ è, rò hébwídû rǎ Cò́marya. Rò pè̤ kíré̤ cáka lě tè̤shuốkhǐ dố nyě̤to nè̤ rò, vè̤́ thǐ yě hốkǎ Cò́marya lǎ̤ngó̤ tǎ ma nè̤ ma bá pè̤ cáka hé nyě dố nyě pǎ nè̤ è. Vè̤́ yě kǎ, hốkǎ Cò́marya lǎ̤ngó̤ bá tě ma, è phá kǎ dố Ephesia tǐ khǔ nè̤ è, phá kǎ vǎ ma du khǔ, ma du ma tǐ ma phú ma khǔ nè̤ è. Hé me̤těhérò dố Krístu khyá thǐ ané̤ rò a thwihtílya̤ akhu-akhyě Cò́marya ihtaka̤ hò́ pè̤, rò a plwǒkyǎ lò̌hò́ pè̤ tè̤thû́ hò́. Cò́marya abwí atarǐ yěnuô adu-azǎ̤ nyacò́ dố pè̤gně cò́, hé ná è. Cò́marya narǎ, a khyáthè́ pè̤ è, a cwila̤ pè̤ è dố pè̤ lu, Cò́marya a khyáthè́ pè̤ cwila̤ pè̤ khukhyǎ rò Cò́marya ihtaka̤ pè̤ è, pè̤ sǐplǐka̤ rò, pè̤ mèthè́ dố, mè̤tě, yǎ sǐ lò̌ kuô̌ ma vǐ ná thwi htwítǎ̤ tố̤ a tè̤thû́ plakè̤̌ nè̤ rò Cò́marya lǎ̤ngó̤ nè̤ è rò pè̤ thwi htwítǎ̤ tố̤ Cò́marya plakè̤̌ tè̤thû́ nè̤ rò ma Cò́marya khyáthè́ pè̤, tè̤lǒ tǎ̤ pè̤, sǒ nè̤ sǒ thyě, sǒ pè̤ khyǎ nè̤ ma dố Jesǔ a mè̤sǐplǐka̤ pè̤ nè̤ ma Cò́marya lǎ̤ngó̤ hé pè̤, hé cò́ pè̤ è rò dố thǐ phá khyǎ vè̤́ bố a shò́ nè̤ ma è, a shò́ khyǎ nè̤ ma hé me̤tě ma. Dố pá nè̤ ma dutí ma phú ma shò́ hé nè̤ hé me̤tě dố, mè̤tě, a dyétǎ̤ khrǎ pé̤ pè̤ thǐyě má̤hò́ a phúkhǔ dố a mo̤ ní̤dyé yětôprè̤ akhu-akhyě, pè̤ htuthè́htya ró̤lǔ Cò́marya abwídu taryěhtǔ yě pó, pè̤ tè̤ dố pè̤ dốtǎ̤ pè̤ aphúkhǔ nè̤ ma, tè̤ ná pè̤ phǐ ná rû̌htě, pè̤ phǐ bí ná to è, pè̤ phǐ cè ná to khukhyǎ nè̤ rò, a dốtǎ̤ khrǎ pè̤ nè̤ è rò pè̤, a dốtǎ̤ pè̤ dố pè̤ tè̤ akhwí pè̤ akhwá kèyá pè̤ dố bí ná to khuthǎ nè̤ è nè̤ rò pè̤ khrǎ vè̤́ ó nè̤ è pè̤ dố cwí pè̤ dố yě nè̤ rò pè̤ nyi pè̤ vè̤́ nè̤ rò Cò́marya lǎ̤ngó̤ hé pè̤ nè̤ è rò pè̤, tè̤lò̌ plǐ ma Cò́marya nè̤ hí nò̌ nyi pè̤ lò̌ plǐ, hí nò̌ yě lò̌ lò̌ pè̤ nè̤ rò è nè̤ rò pè̤ kwǐ ná pè̤ akhwá kètǒ nè̤ rò Cò́marya lǎ̤ngó̤ hé pè̤ nè̤ pè̤ kwǐ má pè̤ plá pí ná tôtó̤ nè̤ kà è, nè̤ hé bwí dố tè̤ ró̤lǔ Cò́marya pó è nè̤ è rò pè̤ kíré̤ cáka dố nyě tǎ̤ ma è rò pè̤ kíré̤ a tǎ̤ tè̤shuốtè̤khǐ dố Cò́marya kadǎ kǔ pǎ rò pè̤ cáka hé nyě dố nyě nè̤ è pè̤ cò́ pè̤ ró̤lǔ dố kí è, cò́ pè̤ ró̤lǔ. A lốbǎ ná tè̤pro̤tè̤prya̤ sǎsè̌ pè̤ phe cò́bè̌ dố mò́khu, pè̤ hí tè̤bwí tôrǎ thyání̤ phe cò́bè̌ dố mò́khu, nè̤bwí nè̤ tôrǎ khukhya̤ rò phe cò́bè̌ dǔ, phe taplò́ rò sûbě lǔ bǎ. Tórò pè̤ kíré̤ o ná pè̤ nè̤ o nò́ nè̤ lǎ nè̤ ngṳ pǎ thǐ, phe cò́bè̌ dǔ, nè̤ bǎ dû pě. Tè̤sǎsè̌ pò́mṳ phúsí plò̤katǎ, pè̤ kíré̤ thímí dǎphú rò sǎ nè̤ lǎ nè̤ ngṳ pǎ. Tǒ dố nè̤ cò̤ nò́ rǎ pǎ thǐ, phe cò́bè̌ dǔ, tè̤ dố nè̤ thímí nò́ lǒ pǎ tě, nè̤ híso lǒ pǎ tě, nè̤ híso dố tû́, dố phe hí pǎ nò́ phe cò́bè̌ o bǎ dû lǔ, sò̌ri sò̌bǔ dố dû lǔ, phe cò́bè̌ dǔ, rǎ dố phe a htuthíhtè̌ pǎ, nè̤ lisò́vǐ pǎ to dố phe cò́bè̌ bè́ pě pǎ to, lò̌ plǐ dố phe buô̌ buô̌ nè̤ lǎ nè̤ ngṳ pǎ to, phe cò́bè̌ dǔ o kǔ dố dû phe pǎ, phe cò́bè̌ dǔ, tè̤lò̌ plǐ, nè̤ ma cò́bè̌ dố tè̤lò̌ plǐ a cò́bè̌ bè́ tè̤lò̌ plǐ a bè́ cè, phe htuthíhtè̌ nè̤, phe tè̤bwí htè̌ nè̤, phe cò́bè̌ dǔ, tè̤lò̌ plǐ pě o ná pě. Phú nè̤ ma sǐplǐ ka̤ cò́ pě nè̤ rò, phe tè̤bwí htè̌ nè̤ tè̤ vǎ bố hí kǔ vǎ rò pě tě ná lốbǎ to, pě mò̌ plǐ to thǐ, mè̤ mò̌ plǐ tě pě, a tè̤ yǒ sá lǒ dè̌ tè̤lò̌ plǐ dè̌ tôphǎ sò́ nè̤ kè pě. Rò Jesǔ Krístu amwi̤ rò pě a ta nè̤ kadǎkǔ, tè̤sû́ tè̤kè kíré̤ cò́ rò rè́ rè́ tè̤ dyaŋě, lò̌ plǐ nè̤ tôkhò̌ tè̤kè cò́ dû pǎ, nè̤ pốtè̤ thǔ cò́ dû pǎ, nè̤ pě a ta nè̤ kadǎkǔ rò pě tè̤bwí htè̌ nè̤, lò̌ plǐ sá nè̤ phú kwǐ Jesǔ Krístu akǔ rò pě sá tè̤ cò́bǔ cò́bě, phe phe sǎsè̌ sò̌ prè̤ o tacṳ́ phe dố mò́khu. Amen. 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 Khǒnè̤ ná pě émo̤sû dố a phe htuthíhtè̌ pě, lisò́vǐ hè dố thò́mû kanyěphú rò, thò́mû dò̌ sísi hè, émo̤sû dố Jesǔ Krístu amwi̤ kǔ. Khyěthrá bèsǐ lò̌꤮ plǐ hè, rí lốklò̌ hé tè̤bwí Cò́marya dố kavè̌ tè̤shuô̌ tè̤khě dố pawǐ nǒnò́ dố zó̤ khuô̌ pǎ kò hè, rò dố kavè̌ tè̤shuô̌ tè̤khě dố lǐ htuthíhtè̌ lisò́vǐ kò hè. Rò hébwí tôrò Cò́marya. Rò tôna vè̤ htuthíhtè̌ lisò́vǐ amá̤tě vè̤ thíshu dố htuthíhtè̌ lá̤to khyě ná pè̤ sò́vǐ lisò́vǐ tôpó amá̤tě ngó̤ lè̌ sá ná kò hè vè̤ thíshu rò kǒ kò thǐ tôkyě. Rò lisò́vǐ a ngó̤ lè̌ sá ná ma hé maitě ná ma pè̤ o suffering dố ikhu ma pè̤ o suffering ná suffering vè̤ ná kò hè. Pè̤ o suffering ná suffering vè̤ ná, vǎ ná nè̤ ná kò hè, pè̤ o lè̌ dố ikhu ná ma pè̤ o lè̌ ná Cò́marya, dố o lè̌ pè̤ ná a tè̤mo̤ kò hè, ná dố o lè̌ pè̤ ná a tè̤mo̤, dố ikhu ná ma tôplô vè̤ kò hè, pè̤ o lè̌ o suffering dố ikhu ná ma pè̤ o lè̌ o suffering vè̤ tôplô vè̤ ná. Tǒ ma pè̤ o lè̌ suffering dố ikhu ná ma, mè̤tě, pè̤ thímí tôcôꤿ To kò hè, pè̤ lǐ cò́ lǐ ká lǐ khyě mò̤́ hé mò̤́ lǐ pè̤ thímí tôcôꤿ To ná pè̤ tôphuố tôkhè̌ ma pè̤ cò́ ká ná ma o thímí to ma o cè̌cè̌ kò hè, pè̤ khabye ná tè̤ dố thímí pè̤ ngí to ná ma o cè̌cè̌, mè̤ ná rò lǒ suffering to kò hè, Cò́marya ná ma o ná bá pè̤ kachá vè̤, a thè́ hé ná kò hè. Tǒ ma, o mò̤́ rè́ tǒ mò̤́ lè̌ khyě ná kò hè. Cò́marya ná mè̤tě ná ma Cò́marya ná ma a rè́ nè̤ dố pè̤ ngí ná, tǒ lǒ suffering to kò hè, mè̤tě ná ma Cò́marya ná ma o dố pè̤ kachá paphó panô vè̤ ná kò hè. Tǒ ma pè̤ sò́bě Cò́marya dố pè̤ ma Cò́marya dố pǎ hé bě a tôna bě sí pruô bò́ kòtí bě kò hè, è ma Cò́marya dố o suffering tacṳ́ prè̤ Cò́marya kò hè. Lǒ vè̤ pè̤ ná nè̤ pè̤ kố htuthíhtè̌ tômǒ lǔ ná vè̤ kò hè. Tǒ ma Cò́marya, tǒ ma hé pǎ maitě ná ma, pè̤ htwǒ Cò́marya phúmòphúkhǔ kò hè, rò pè̤ ma dố pè̤ tè̤, pè̤ tane̤ htwǒ nò́ kò hè, pè̤ tane̤ htwǒ nò́ è mè̤tě ná ma, pè̤ dố kavè̌ tè̤shuô̌ tôkhǐ dố Cò́marya ngí ná ma pè̤ tane̤ htwǒ nò́ vè̤ kò hè, pè̤ tane̤ nò́ vè̤, mè̤tě ná ma, pè̤ thè́ ká dố Cò́marya ngí ná kò hè, Cò́marya tè̤phí tè̤mě kò pè̤ tane̤ htwǒ vè̤, mè̤tě ná ma. Bá pè̤ thè́ ká ná ma a lo ná hú lǐ mě dố adu ayě, hú ma htwǒ tè̤kǔ srá, sǐ srá, srá ma dố a cè̌du cè̌htǔ lǐ pwǒ̤ sá klò́ dò̌ kò bá pè̤ dố bě, kò pè̤ mě bě kò tôkhǐ ná ma pè̤ dố kò dố Cò́marya ngí ná ma, è tè̤ Cò́marya ná ma mò̤́ nè̤ lǔ á, ná kò hè a lo ná pè̤ mě lốlố bábá, hú ná klò́ ma a lo tǒ lá ná to, lo bá pè̤ mě bě, pè̤ dố bě, pè̤ pǎ wě bě kò dố Cò́marya ngí, pè̤ tǐ ná ma Cò́marya ná ma a mò̤́ nè̤ dố lǔ ngí á, a hé ná kò hè, mè̤tě ná ma pè̤ bě htwǒ kò isi kò hè, pè̤ o suffering dố khǔ ma pè̤ htwǒ kò prè̤lǐphú ná kò hè, tǒ ma, pè̤ o htwǒ kò prè̤lǐphú, pè̤ o suffering tômǒ kò hú prè̤lǐphú ná hí ná ma pè̤ lǐ htuthíhtè̌ Cò́marya dǐ ná ma a lò̌ pè̤ to ná kò hè. Rò lǐ sò́vǐ ná ma, maitě ná ma, pè̤ o suffering dố híkhǔ ná ma pè̤ o suffering pè̤ tôplô vè̤ ná kò hè bá pè̤ o suffering khyě ma, pè̤ dố kò dố Cò́marya ngí tè̤phí, pè̤ thè́ ká kò dố Cò́marya ngí bá pè̤ mě bě ná ma pè̤ běkuô̌ hú nò̌ kò hè, rò pè̤ bědố Cò́marya agně nò̌ma, Cò́marya ma mo̤ nè́ lǔ nò̌ kò hè, rò pè̤ thò́vǐ̤ lǐ thò́vǐ̤ angó̤lashá nò̌ma, a thǐ dố shú kò thǐ bá nò̌ kò hè, rò pè̤ thò́vǐ̤ běyě rò pè̤ kố thò́vǐ̤ shû ró̤lǔ kò hè. Tè̤dílé pyá̤ yěthyěmyělố dố nalǒ dǎmyětǎ̤kǔ, khǎyuô̌zye nè̤ tè̤mwǐ̤pwǎ, thǐmyěkhu kná twíyǎ ladu. Tè̤mtǐ dố lò̤́khálǎ myá swaré shálathèma, sè̌dě dǎrí cò́twílé, kǔrò̤̌ dǐtǐyě anǎ ma bě. Nyě̤wǎ myábǎ, kǔrò̤̌ dǐ alǒ kǎmyáhtò̌ byǎ takhè̌ ma, ǔpě̤thyěrě bǎ má̤msǐ rò, a thǐ dǎtě anǎ ma. Ní̤ní̤ nè̤ anǎ mò̤́pyá̤lé tǒ kǔrò̤̌ inǒ htwè̌ kadǐ rò, tè̤dǐ lǔlǔ khǎzá̤ yǎ rǎ, tè̤htyěmò̤́ laiba kwǎ. Hyǎmyá tuô̌pí̤ sábò́yǒ tè̤twíkhè̌ phúyě kwǎ. Kǔnai dalaw sakapa, payǎmyá wǎtama. Lò̤́khǎ isǎ phyé lěphyé amyě̤ dǎ tè̤shyě. Phò̤́mokǒ dǒ Jesǔ rò, tè̤twè̌ sǐ nè̤ ma. Tè̤dílé myáyě myámyá lǎ rò nalǒ dǎmyětǎ̤kǔ. Khǎyuô̌zye nè̤ tè̤mwǐ̤pwǎ, thǐmyěkhu kná twíyǎ ladu. Tè̤mtǐ dố lò̤́khálǎ myá swaré shálathèma, sè̌dě dǎrí cò́twílé, kǔrò̤̌ dǐtǐyě anǎ ma bě. Nyě̤wǎ myábǎ, kǔrò̤̌ dǐ alǒ kǎmyáhtò̌ byǎ takhè̌ ma, ǔpě̤thyěrě bǎ má̤msǐ rò, a thǐ dǎtě anǎ ma. Ní̤ní̤ nè̤ anǎ mò̤́pyá̤lé tǒ kǔrò̤̌ inǒ htwè̌ kadǐ rò, tè̤dǐ lǔlǔ khǎzá̤ yǎ rǎ, tè̤htyěmò̤́ laiba kwǎ. Hyǎmyá tuô̌pí̤ sábò́yǒ tè̤twíkhè̌ phúyě kwǎ. Kǔnai dalaw sakapa, payǎmyá wǎtama. Lò̤́khǎ isǎ phyé lěphyé amyě̤ dǎ tè̤shyě. Phò̤́mokǒ dǒ Jesǔ rò, tè̤twè̌ sǐ nè̤ ma. Nyě̤wǎ myábǎ, kǔrò̤̌ dǐ alǒ kǎmyáhtò̌ byǎ takhè̌ ma, ǔpě̤thyěrě bǎ má̤msǐ rò, a thǐ dǎtě anǎ ma. Ní̤ní̤ nè̤ anǎ mò̤́pyá̤lé tǒ kǔrò̤̌ inǒ htwè̌ kadǐ rò, tè̤dǐ lǔlǔ khǎzá̤ yǎ rǎ, tè̤htyěmò̤́ laiba kwǎ. Hyǎmyá tuô̌pí̤ sábò́yǒ tè̤twíkhè̌ phúyě kwǎ. Kǔnai dalaw sakapa, payǎmyá wǎtama. Lò̤́khǎ isǎ phyé lěphyé amyě̤ dǎ tè̤shyě. Phò̤́mokǒ dǒ Jesǔ rò, tè̤twè̌ sǐ nè̤ ma. Amen. Cò́marya ki thè́zò̤ thǐ pwǒ̤꤮ tôprè̤ è. Tè̤bwí. Amen. Amen. Má̤ thè́zò̤ pwǒ̤꤮ thǐ thè́gně pǎ kò è. Bwí tôrò, thǐ thè́gně rè́ nè̤ cò́ è. È bwí tôrò Cò́marya, pè̤ kè̤ cò́ tè̤lè̤̌ dố Cò́marya alǎ̤ngṳ pwǒ̤꤮ to nuô vǎ thǐ hốkè̌ pǎ Cò́marya alǎ̤ngṳ tômǎ̤ tôkyě tômǎ̤ è. È thǐ hốkè̌ pǎ tě nuôma dố Galatia 3:26 kǔ nuô, è me̤ tě ma dố tè̤zṳ̂́tè̤nyá̤ akhu-akhyě, thǐ lò̌plǐ htwǒ lò̌hò́ tè̤tôcô tôcô ná Krístu hò́, rò thǐ htwǒ lò̌hò́ Cò́marya aphúalye̤ tahe hò́. Dố pè̤ tè̤zṳ̂́tè̤nyá̤ akhu-akhyě rò pè̤ htǎnò́ Cò́marya aphúalye̤ tahe nuô, è bwí tôrò nè̤ Cò́marya è. È bwí tôrò Cò́marya rò khǒnè́ ná thǐ kè̤ dố pè̤ kíré̤ ni mǔ ná aná̤ angó̤ pǎ. Cò́marya hébè ná pè̤ bá tě, ná pè̤ kíré̤ bá mǒ, pè̤ thíplò̤ kadǎ, dố thǐ lốthè́ dǎkyǎ, pè̤ kíré̤ pṳ̂́ma hyǎ ni, pwǒ̤꤮ tôprè̤ ni, pè̤ kíré̤ nè̤ bố ná kíré̤ kadwó kadè pè̤ nyě̤ to nyě̤, na è, pè̤ bá mǒ thíplò̤ kadǎ. Rò pè̤ è́ mǒ shuô̌ pè̤ thyá è́ phyá dố Jesǔ Krístu amwi̤kǔ. Tôrè̤ pè̤ thǐ lò̌plǐ è. Tôrè̤ nè̤. A bwí tôrè̤ dố khublwó. Tôrè̤ pè̤ thǐ lò̌plǐ, má tè̤hé rò, má tè̤ Cò́marya tari tôrè̤ k'asè̌ shuốkhè̌ rò hébwí tôrò Cò́marya, rò hé tôbwí tôrò k'asè̌ thǐ bá tè̤hé lò̌plǐ nuô. Cò́marya dố a shuốkhè̌ to nuôma pè̤ phyácè nò́ toto ni nuô, a shuốkhè̌ nuô. Mí ná khukhyǎ nuô rò, bèsè ná tè̤shuốtè̤khè̌ nuôma a o vè̤́ dố Cò́marya kadǎkǔ vè̤́ kò nuô, Cò́marya khwípyú tû́ rò, pè̤ phyácè hǒ nuô vè̤́. Cò́marya dǎ khwípyú to nuôma pè̤ è́ cuố me̤cyá̤ bá tě bèbè, a ni ná to kò nuô. Mí ná khukhyǎ nuô rò, bèkyǎ ná a htwǎhtè̌ me̤ ǔ tě bèbè. Pè̤ nuôma pè̤ tǒbè opò̤ khyáthídǒ békyǎ Cò́marya shuốkhè̌ nuôma a lo bè è. Tôrò pè̤ khyáthídǒ tôpó̤tôkhè̌ nuô pè̤ mè́ htwǒbè tǒpyá taché̤ sǐ dố rò pè̤ thíplò̤du, thíplò̤phǒ, thíplò̤pa̤ pǎ to, mí ná klò́ nuô a o è́ lǔ cè kò nuô. Manárò tè̤yě nuôma Cò́marya thí dô̌lố pè̤ tě nuôma pè̤ bè khyáthídǒ bé nuôma a lo du nuô. Tônǎ rò pè̤ thíhò́ thè́tarǎ pǎ tě nuôma hò́ thè́ vè̤́ ná éwokalí ari̤kè vè̤́ è. Hò́ htǔhtǔ thǎthǎ ma kayǎ pyò́lè́ pé̤ to tôpě to è. Mí ná khukhyǎ nuô rò a yěcílố ma pè̤ lò̌plǐ bè pyò́lè́ bé agně. Nuô, pè̤ pwǒ̤꤮ pwǒ̤꤮ phěthyě bè pyò́lè́ bé agně. Nuô rò a yěcílố nuô tôkò è nuôma, pè̤ thí dô̌lố htya ní. Rò tônǎ nuôma vè̤́ shyomé̤ ná éwokalí, éwokalí nuôma, bèsè ná a o lwǐ̤myǒ ngè̌myǒ kò è, a o lwǐ̤myǒ ngè̌myǒ, a o è́ lǔ, mí ná khukhyǎ nuô rò, parò a khóme̤ lǔ tě nuôma thídǒ lǔ cò́ mí ná tôkyě è, thǐ thígně lò̌ dû vè̤́vè̤́ ni manárò, bèsè ná tôpó̤tôkhè̌ nuôma pè̤ shyotapa̤ k'asè̌ thǐ nuôma a o cè̌cè̌. Tômènè́ pè̤ dǎ thíne̤ k'asè̌ lǔ hó nuôma a lo dudu hó nuô kò nuô. Nuô rò bèsè ná éwokalí a ná lwǐ̤ma ngè̌ma akǔ nuôma khrè́ maǐ tě nuôma, kalú nuôma, နိုင်ငံတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား è. Nuôma နိုင်ငံတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား ma dố rò Giovanni thǐ, Cò́marya Jesǔ Krístu thǐ htuô̌khě nuô kò nuô. A ná khǒ pacè̤̌ thǐ a hò́ tarǎ khě nuô rò, ǔ è́ ná နိုင်ငံတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား a o tômyǒ. Htwǒ pǎ rò, thǎnìbǎ Jesǔ Krístu ka̤ k'ahtè̌ htè̌htwǒ dố mò́khu khě nuôma, nò̌hò́ kayǎ tarǎ ná maǐ tě nuôma, ကျေးဇူးတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား nuôma, tè̤thû́ Krístu Milà, ma ǔ è́ ná Cò́marya bwí tôrò nuô kò nuô è. Nuôma, a o ná myǒ tômyǒ, thǒ myǒ tômyǒ nuôma, bèsè ná shá ချီဆောင်ခြင်း htwǒ pǎ rò, Israel ngí nuôma, èthǐ hò́ k'asè̌, နိုင်ငံတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား nuô hò́ nò̌ k'asè̌ bố, ma tè̤cǎtè̤cṳ̂ kǔ nuô pǎ. Tè̤cǎtè̤cṳ̂ kǔ nuôma, a o htwǎhtè̌ pǎ ná, shá nò̌ ná thǒsá tôna pǎ kò è, a è pǎ. Pǎ rò, bố nuôma ǔ è́ ná ချီဆောင်ခြင်း nuôma, ချီဆောင်ခြင်း htwǒ pǎ ma pè̤ prè̤yěphú nuôma ǔ kèlò́ dố mò́khu pǎ ní. Cò́marya è è́ k'ahtè̌ tarò lò̌ kayǎ pǎ nuôma ǔ lǒhte pǎ ná. Tôbara o bá ဘေးဒဏ်ကြီး phrěhtwǒ nama pè̤ mèthèbè ná tanémò́khuphú hò́ tarǎ dố má̤ti ထာဝရ ဧဝံဂေလိတရား hénuô hè. Nama basè ná dố má̤ti tanémò́khuphú hò́ tarǎ nama a hò́ dố mò́lě nama a íshotǎ̤ nama a o ní. A o nama tanémò́khuphú hò́ o tômyě, tôbara အခြား ဧဝံဂေလိ ma o tômyěmyě hè, အခြား ဧဝံဂေလိ hé nama éwokalí ma kato̤ nuôtahe kò nò. Nama a o lwǐmyě nyěmyě pǎ napa ma ná vǎ hé nama htwǒ vǎ tômyě pǎ, nòmyě pǎ thígně to vǎ hè. A hé htwǒ pǎ bá tě thígně láto nò. Para pě cò́bě rà kó hè, cò́bě para pě a tè̤ dố Cò́marya kadǎkǔ ní. Lốbǎ ná pè̤ Byacè sǎsè̌ o dố mò́khu pě bwí tarǎ nè̤. A tará a tahé rà ní tari tarè́ kasè̌ pě a pě kíré̤ ní̤hó bě kasè̌ nalá nè̤ ngó̤ agně nuô rò. Cò́marya dû a sò̌ri sò̌bǔ pè̤ pwá tôphrě, nò̌ikò̌ vǎ khawkhwaphá̤, rà dố thígně rá prè̤yiphú pwá tôphrě, o dố Zoom kǔ sí bě, online kǔ sí pwá tôphrě bě. Nidǎ bá tě tôphuố tě ma kíré̤ thígně tǎ̤plú bě nè̤ lá nè̤ ngó̤ agně nuô rò. Cò́marya dû nè̤ bě kǒdai rá dû nè̤ nè̤ agně nuô rò ò́lè̤ lò̌ dố nè̤ khadǎkǔ, a kíré̤ htwǎ hú pě tè̤ lǒbě to agně nuô rò, Cò́marya dû pè̤ kwǐ cò́bě htya ò́lè̤ lò̌ dố nè̤ khadǎkǔ tè̤thû́ tè̤ orǎ ná pě lò̌ plǐ pè̤ kwǐ plwǒkyǎ dố nè̤ o, Cò́marya nè̤ phúkhǔ Jesǔ Krístu sukhě, nè̤ plwǒkyǎ lò̌ pè̤ pě tè̤thû́ rò pè̤ hébwí tará nè̤, dố nè̤ phúkhǔ Jesǔ amwi̤ rò pè̤ cò́bè̌htya nè̤ pè̤ phè̌ sǎsè̌ Cò́marya dû dố mò́khu. Amen. Nara vǎ phárà mè́ lisǎsè̌ tamǎ hè. A ma me̤tě nama, vǎ phárà vǎ tě nama, vǎ phárà mè́ bá Matteo 3 kǔ na ní. Matteo အခန်းကြီး 3 kǔ na vǎ phá cò́ mè́ ná kayě tě hè. Bá nara a íshyo ná Matteo nama. Nanyě̤lè̌ nyě̤hyǎ hò́ akhè̌nuô, kayǎ o tôprè̤. A lé̤shyo dônyǎ tè̤ dố Juda ke ké̤sè̌hteka̤ lò̤́tamákhu rò ǔ è́ lǔ ná plwǒhtyě khu Giovanni. Rò a hé ná, pyá̤zè̤́shyalya̤ lahyǎ thǐthè́, me̤těhérò mò́khu ahtǎ ake phûhtyahò́ è ma, má̤ kayǎ nuôtôprè̤ dố a prè̤pro̤ yasáya héone lǔrilǔkyǎ ná kayǎ tôprè̤ è́htwǒhtya dố htyěsè̌hteka̤ lò̤́tamákhu rò a hé ná, taritaryǎ one lahyǎ klyá dố Byacè agně. Me̤cò́me̤pě lahyǎ Byacè lé̤hyǎ klyá agně tôbǒ ní. Giovanni kû̌thyáhtyaní̤ heca̤ dố ǔ bò́ ná tathíbû̌du ashû rò aryáhtyaní̤ nya̤htò́phá, rò a e prè́ takǐ ná vyáhtyě. Kayǎ dố a o dố vǐ̤ Jerusalem akǔ ná Juda take̤lè̤̌ ná lò̌ kayǎ o tavǐtava̤ ró̤ Jordano lyǎ̤mû nuôtahe a hyǎ lahyǎ dố Giovanni o. Èthǐ hyǎ íshyo lò̌plǐ tè̤me̤thû́ tahe rò Giovanni plwǒ pé̤ èthǐ ná htuô̌ dố Jordano lyǎ̤mûkǔ a hé nuô hé. Manara pè̤ mèthèbè ná maitě nama Giovanni plwǒ pé̤ ǔ htuô̌ dố Jordano lǎ̤mû nama a o lǔhte bá ná phǒ ná. Para a hé ná pyá̤zè̤́shyalya̤ lahyǎ thǐthè́ a hé ná. Plwǒkyǎ thǐ tè̤thû́ ná a hé ná hè, para a plwǒ pé̤ ǔ htuô̌ a me̤ ná ní bá ná khyě ná. Ná mètě nama ǔ é ná နောင်တရကြလော့ hó nègònò. ကောင်းကင်နိုင်ငံတော် တည်လုနီးပြီ၊ နောင်တရကြလော့ a hé ná rà. Bèsè ná mò́khu htuô̌lě ke ohtè̌ a hé ná ma ná èthǐ Cò́marya htuô̌ ke ohtè̌ a hé ná hè, dố a ma mò́khu pa̤ lá to nò. Cò́marya htuô̌ ke ohtè̌ a khukhyǎ ná rà pyá̤zè̤́shyalya̤ khyǎ thǐ ne̤, plwǒkyǎ lò̌ thǐ tè̤thû́ bá rà, plwǒkyǎ htuô̌ ná ní a hé ná hè. A hé o ná rà hò́ tarǎ ná ma a hé ná dố နိုင်ငံတော်နှင့် ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား။ နောင်တရကြလော့ bá ná takyǎ nègò hè. Ná rà ǔ bè nòdá ni bá rà ǔ plwǒ htuô̌ ná ma a o lǔhte bá ná. Para bánuôkhyě ma ǔ dǎplǒ htuô̌ mé̤ nuôma ǔ nǒ nikyǎ dố ma Cò́marya htuô̌ke ma má̤bá hekhu ní bánuôkhyě nuôma Cò́marya Yěsu Krístu ná akalèkodai ane̤ khukhyǎrò a pharě pố hekhu khyě nagònò. Para Cò́marya Yěsu Krístu pố kodai ane̤ ná hekhu héna nuôma a mo̤ a pě arè́ lò̌ kò. Para bánuôkhyě nuôma ǔ bè nòdá ni a héna hé. Bè nòdá ni para beka̤tǒ dố bá tě Cò́marya o. Para èthǐ nuôma Cò́marya pố tari bá nuôma a htwǒ kayǎ ná tari kǔ bá nuô pǎ ní. Akhu-akhyǎ nuôra dốrakhyě nuôma pè̤ mè́htòbè Giovanni hò́ tarǎ o bá nuô. Htuô̌pǎ rò Yěsu Krístu hò́ tarǎ ma a o ná. Yěsu Krístu hò́ tarǎ nuôma a olǒhte bá tě nuôma pè̤ phá mè́bá Matteo 4 akǔ ná a olǒhte bá nuô. Pè̤ phá lè̌ pwǒ̤ mè́bá Matteo akhǎ cí 4 kǔ bá nuô. Phá lè̌ talá dố 23 bá nuô hé. Bá nuôra Jesǔ lě lò̌ Galilea a take̤lè̤̌ rò a lě isò́isè̌ dố tè̤cò́bè̌ hǒkǔ pwǒ̤꤮ tôpho. A hésodônyǎ pé̤ ǔ ná Cò́marya htuô̌ke tè̤thè́krṳ̂̌mila ari-akyǎ rò a rya̤sǐmé̤ pé̤ lò̌ ǔ tè̤swítè̤sè̌ pwǒ̤꤮ tômě tè̤sè̌ pwǒ̤꤮ tôcô. Byacè amwi̤lô̌ pasǐcuố lò̌ Syria ke take̤lè̤̌ akhu-akhyě, ǔ è́hyǎ kayǎ dố a bè tè̤swítè̤sè̌ è́me̤è́cô dố lǔo. Rò ǔ è́hyǎ kayǎ dố a shè̌cyě̤shè̌cṳ̂ lǔ ne tahe, khǐnékhǐnò̌ me̤bè lǔ tahe, a taré̤ thǐ tahe, ná athû̌ takyě thǐ tahe dố a o rò a rya̤sǐmé̤ lò̌ pé̤ ǔ pwǒ̤꤮ tôprè̤. Kayǎ o dố Galilea ké̤ ná a vǐ̤ shéo plò́cû̌ tố̤ lǔ dố ǔ è́ ná Dekapoli, Dekapoli a hé nuô hé, ná vǐ̤ Jerusalem ná Juda ke, ná kayǎ o dố Jordan lyǎ̤muô bè́rè̤̌ tahe, khróplu khróphè̌ kuô̌ lò̌ lǔkhyě a hé nuô hé. Bá nuôra Jesǔ Krístu hé hò́ tarǎ bá Galilea kekǔ a nuôra, kayè a hethwá o a hé nuô hé, para a rya̤sǐmé̤ lò̌ pe osû́shyě thǐ, othǎshyékyǎ thǐ, nò̌ dǎtarû thǐ, khǐné me̤bè thǐ nuôma a olǒhte bá nuô. Para Jesǔ Krístu hé nuôma a hé hò́ tarǎ dố Cò́marya a htuô̌lěke a ohtè̌ pǎ akhu-akhyǎ nuôra, pyá̤zè̤́shyalya̤ lahyǎ thǐ ne̤ a héhtuô̌ para a rya̤sǐmé̤ lò̌ ǔpě tè̤swítè̤sè̌ nuôma a olǒhte bá nuô nuô hé. Para bá nuôma pè̤ mè́htǎbè ná ǐtě nuôma, Cò́marya htuô̌ke ohtè̌ pǎ ma maǐtě nuôma kayè nuôma a omo̤ shaopě pǎ ní. Cò́marya hè̌ opò̤mè́ thǐ ná omo̤ shaopě pǎ, htwǒ para Cò́marya hè̌ kodai, óchókodai athǐ pǎ nuô kò, ǔ naduhtǔ lěhtǔ pǎ kò hé. Para bá nuôma pè̤ thígně htwá ná maǐtě nuôma, bèthè ná နိုင်ငံတော် ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား nuôma, a thè́dû bá hekhu takyǎ nuôma a olǒhte bá nuô hé. A olǒhte dố maǐtě htuô̌khyě dě nuôma, Giovanni thǐ htuô̌khyě, htwǒ para Jesǔ Krístu htuô̌khyě, htwǒ para a khǒpacè htuô̌khyě nuôma, a olǒhte bố a plwǎ cò́ a khǒpacè nuôma, a khǒpacè nuôma, cò́ plwǎ cò́ lǔ chò́ thíndǎ ma cò́ hò́ tarǎ ngě nuô ní. Bá nuôra pè̤ phá kalè̌ pwǒ̤mè́ lisǎsè̌ bố a plwǎ cò́ a khǒpacè nuô hé. Phá lè̌ bá tě hé nuôma, phá lè̌ bá Matteo 10 kǔ bá nuô ní. Phá lè̌ Matteo 10, htwǒ para a maphú ma, phá lè̌ Matteo to dố 10 bá nuô hé. Thyáphú a khǒpacè̤̌ 12 yě ki vè̤́htekyǎbè́ kuô̌ khǐné mǔmyá̤ tahe, htuô̌to thyáphú èthǐ ki rya̤sǐmé̤bè́ lò̌ tè̤swítè̤sè̌ pwǒ̤꤮ tôcô agněnuô, Byacè Jesǔ è́hyǎ èthǐ dố a o rò a dé pé̤ èthǐ a tarǎ shyosò̌ a hé nuô. Prè̤dônyǎphú 12 amwi̤ ná Krístu ma ǔpě rò a rá lố tôprè̤ amwi̤ ná Khǔ Simonè má̤to rò ǔ è́ lǔ ná Khǔ Petru ná a pô Khǔ Andru, htuô̌rò phè̌ Zebedeo aphúprè̤khǔ Jameso ná a pô Khǔ Giovanni, htuô̌rò Khǔ Philipu ná Khǔ Bartolomeo, Thomaeo, prè̤kwǐamo rá Khǔ Matteo, htuô̌rò phè̌ Alphèh aphúkhǔ Jameso, htuô̌rò Thaddaio, htuô̌rò Khǔ Simonè, è ma ǔ è́ lǔ ná Zealot aplò́amṳphú aklè̌ tôprè̤, htuô̌rò Khǔ Juda, mátě, Iskariot, Juda Iskariot nò̌kò è, a hé khódû ná dố a, mátě, a ishè̌tǎ̤kyǎ Byacè nuôtôprè̤ a hé ná è. Bárǎ, bálě nuôma a hé cò́ pǎ nè́ tě nuôma, bí Byacè Jesǔ nò̌cuố a khǒpacè̤̌ 12 yě akhè̌nuô, a me̤cuốní̤ a thyěngó̤ rò, ngó̤ ná cuố tè̤ dố Judaphú má̤to nuô tahe aklè̌ nuô tè̤me̤ní̤ a hé ná è, cuố dố Judaphú nuôtahe ma katonuôklò́ aklè̌ me̤ní̤ a hé ná. Htuô̌rò cuốnuô̌ tè̤ dố Samariaphú adò̌ hǒkǔ nuô tè̤me̤ní̤ a hé ná è. Cuốtû́prè́ dố Khwí běpatè̤ rǎ lò̌bí tǎ̤tṳ̂̌ cè dố. Vǎnara a hé ná, cuốtû́prè́ dố pè̤ myěcô Israelphú aklè̌ dố athyáná thímí lamé̤ nuôtahe a o nuô prè́ní̤ a hé ná. Bárǎ, bí thǐ cuố akhè̌, hésodônyǎ pé̤ ǔ ná mò́khu ahtǎkè phûhtyahò́. Phúnuô ní꤮ yǎsǐmé̤ kayǎ dố aswíasè̌ tahe, bánara rǎ ná mò́khu ahtǎkè rǎ ná è. Bánara pè̤ kayǎ tè̤nara ná mò́khu bánama ní nè̤ma a o bá hé bá hekhu bá è. Me̤htwǒprè̤ ka̤khyě kayǎ dố athǎ tahe, yǎsǐmé̤ ka̤ kayǎ tè̤sè̌mǔmyá̤ dố phálo̤ tahe, vè̤́htekyǎ lahyǎ khǐné khǐnò̌ thǐ nuôtahe, a ní̤bè khrǎ lò̌hò́ lò̌ tè̤zě tahe akhu-akhyě, khwí tǎ ǔ akhóakè tǎmé̤ní̤, me̤khrǎ pé̤prè́ ǔ ní, htyě bèbè, zû̌ bèbè, talǐbyǎ bèbè, sucuốní̤ tǎ lahyǎ dố thǐ nyá̤htò́kǔ nuô tǎmé̤ní̤, pyǎ bèbè, phyécuốlố, phyécuốklò̌ní̤ tǎ lahyǎ tǎmé̤ní̤, ca̤ bèbè, khuphá bèbè, tomaná ihtyábǒ bèbè, phyécuốní̤ lahyǎ tǎmé̤ní̤, me̤těhérò kayǎ dố a me̤tè̤, me̤ tahenuô a tǒ ní̤bè tè̤ dố a lo nuôtahe a hé ná è. Bánara pè̤ mè́htôbè ná me̤těhénuôma a nò̌cò́ a khǒpacè̤̌ 12 bárǎ, a nò̌cò́ héso lǔ ná mò́khu htyalě ke htè̌ o a hé ná è, me̤těnuôma rǎ ná, mátě, နိုင်ငံတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိ ná nuôma, mátě, Cò́marya htyalě ke o htè̌ pǎ a hé ná è. Akhu-akhyǎ ná rǎ bánara pè̤ mè́htôbè ná nò̌cò́ nǒ lǔ dố kayǎ dố Roma tôkyǎ to nò̌. Nò̌cò́ nǒ lǔ dố Samaria ke tôkyǎ to, a nò̌ nǒ tû́ lǔ bá Israel aké̤ tôkyǎ vè̤́ nuôma a o lǒhte bánuô. A lǒhte bánara pè̤ mè́htôbè ná bèsè ná နိုင်ငံတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား nuôma a thè́ ná Israel aklwǐalè̤̌, Cò́marya hè̌pốtarì kodai ná èthǐ bánuôma a o lǒhte ó ná ní nò̌. A lǒhte mé̤ ná akhu-akhyǎ ná rǎ a tôkô nuôma, kúnè nuôma pè̤ tǒbè hò́ kè, tǒbè a tǒ kè ná pè̤ tè̤ prè̤yiphú dố o dố kúnè prè̤yiphú aplò́mṳ nuô tôkyǎ è, a té̤dòkhé nò̌ ó nagò è. Ná rǎ pè̤ náí mémè́ nuôma, a tôkô nuôma, a thè́ kè lǔ to nuôma a o lǒhte ní. A me̤těnuô Cò́marya nuôma a kalè̤ dố rǎ nuôma a kalè̤ vè̤́ Israel anyě̤ vè̤́ è. A kalè̤ dố Israel anyě̤ nuôma, mé̤ ná akhu-akhyǎ ná rǎ, bèsè ná a tôkô ná rǎ nè̤ bèkyǎ thímí to hé nuôma, pè̤ hò́ tarǎ thǐ ná a yò́rì lò̌ lǔ kò. A yò́rì lò̌ lǔ pè̤ tě rǎ, pè̤ phyá thímí to ní. È́ tôkyě nuôma, yò́ mé̤ tě nuôma, nò̌ dá ni, tě bá rǎ plǒ lakhè̌ htǎ nuôma ni a kè tè̤thyá, támá kè lǒ lǔ nagò è. Támá kè lǔ ná pè̤ tě rǎ, a nuôma phyá cò́ pè̤ tě nuôma phyá cò́ dố နိုင်ငံတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား kǔ nuô. A me̤těnuô dố mò̤́tě တမန်တော် thǐ pyá̤lè́ kè lǔ khě ná thǐ bèbè nò̌. Bá ná khě nuôma èthǐ nuôma, nò̌ dá ni bá rǎ plǒ lakhè̌ htǎ nuôma, a plǒ dố Jesǔ Krístu mwi̤ bá rǎ èthǐ nuôma, mò̤́tě, a ni tè̤me̤sǐplé kaka a me̤ nani. Bana ra a lò̌ o me̤ lò̌ hó na khukhyǎ na ra phyá thígně pô dò̌ kò lisǎsè̌ na ra a to ná pe thukhye toto è mahótě na ma pe beběkyǎ thígně kasè́ hó na gò hè. Na ra bana kò na ma pe mè́htà ná နောင်တတရားနှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား na ma a sai dû ná Israel kayě. Htuô̌ pa ra Cò́marya lapốkodai rò dû. Nara bèsè ná Cò́marya lapốkodai rò noma kayě na me̤swí me̤ a thèswí tashě noma lè me̤ kèlò̌ thǐ noma a me̤ pe èthǐ ní. Nò a me̤ lò̌ pe èthǐ khukhyǎ nara bána khyǎ noma ó Cò́marya noma pruô̤pốhtya kyǎ noma olǒhtyě bána. Manara bána tè̤síplǐdu htwǎhtèkyǎ kwo ná maitě héna noma èthǐ nara a cṳ̌ pé̤ Jesǔ Krístu to bára a me̤sǎkyǎ Jesǔ Krístu na. Sá ni bána ra bèsè ná နောင်တတရားနှင့်ဆိုင်သော ဧဝံဂေလိတရား nara a tě dòkú nè̤khyě nara a htwǎ pé̤ patuô kò, a htwǎ pé̤ patuô rò a cò́ talwákè́ kò hè. A cò́ talwá tokyǎ pátě noma hè̌to thè́ dố tè̤cǎtè̤cṳ̂ kǔ pǎ. Ǔ behò́ thè́ dố tè̤cǎtè̤cṳ̂ kǔ pǎ ní. Bá tè̤cǎtè̤cṳ̂ kǔ noma Cò́marya noma a é kasè́ ma pě pǎ pě noma a zíhtè kasè́ Israel 144,000 bána pǎ nò. 144,000 bára tè̤sè́khá lǔ bána pǎra a nò hò́ asè́ lǔ tarǎ bána pǎra a olǒhte bána. Nara pè phá mè́mè́ bá 144,000 noma a olǒ bátě hé noma pè mè́mè́ kí hè. Pè phá mè́ bá ဗျာဒိတ် 7 kǔ noma a o bána nò hè. ဗျာဒိတ် 7 noma o dố ဗျာဒိတ် 14 bána ma a o ní. Mè́ rǎ mè́ ná mètě hè, a phrè́ lốkyě. Bána ra a rǎo bá အငယ် 4 bána hè. တံဆိပ်ခတ်ခြင်းကို ခံရသောသူ အရေအတွက်ကို ငါကြား၍ ဣသရေလ အမျိုးသားတို့၌ အသီးသီးသော အမျိုးအနွယ်ထဲက လူ 144,000 တို့သည် တံဆိပ်ခတ်ခြင်းကို ခံရကြ၏။ Sháno bá ma bá a tè̤sè́khá sè́ kayè̌ bána 144,000 noma a olǒhte bána. Bára èthǐ noma khrè́mètě noma a rǎo lò̌ dǎmwi̤ bána ní. ယုဒအမျိုးသားထဲက 12,000၊ ရုဗင်အမျိုးထဲက 12,000၊ ဂဒ်အမျိုးထဲက 12,000၊ အာရှာအမျိုးထဲက 12,000၊ နဿလိအမျိုးထဲက 12,000၊ မနာရှေအမျိုးထဲက 12,000၊ ရှိမောင်အမျိုးထဲက 12,000၊ လေဝိအမျိုးထဲက 12,000၊ ဣသခါအမျိုးထဲက 12,000၊ ဇာဗုလုန်အမျိုးထဲက 12,000၊ ယောသပ်အမျိုးထဲက 12,000၊ ဗင်္ယာမိန်အမျိုးထဲက 12,000 တို့သည် တံဆိပ်ခတ်ခြင်းကို ခံရကြ၏။ A hé na hè. Nara bèsè ná 144,000 bána ma a tè̤sè́khá kayǎ ná Israel aklwǐlè̌ dố mnuô ná tahe vè́ nò. Nara bèsè ná aklwǐlè̌ tahe noma èthǐ hò́ asè́ tarǎ sháno bá tè̤cǎtè̤cṳ̂ kǔ noma hò́ asè́ ná နိုင်ငံတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား၊ နောင်တရကြလော့ bára ka̤khyǎ asè́ dố Cò́marya o, bára plwǎ kasè́ tè̤thû́, bára plwǒ kasè́ lèkhè́ htố, noma hí sè́ bána khyě pǎ vè́ kò nò. Bára hò́ tarǎ nò̌ tôkwo noma a tó vè́ Israel kayě ènò̌ tôkwo angě vè́ noma pè mè́htôbè hó nò hè. Bára 144,000 noma kúnè noma ǔ tè̤ ǔ hé thû́rika ǔ nè ná tahe noma maidě noma. Ǔ Yehowa phè́ noma má pěmě, Cò́marya é kapěmě, a hé thû́rika pǎ nè ǔ pǎ tahe nò. Noma တပါးအမျိုးသား ma pǎ kò́ to ní. Israel ngě vè́ noma a olǒ lò̌ nò hè. A olǒ lò̌ nò khukhyǎ nara bá noma. Pè̤ bèshyényě̤ ná နောင်တတရား noma, kúnè noma pě lo hò́ ná နောင်တတရား ma tôgò̌ hè. Pě hò́ ná maidě noma o é ná ကျေးဇူးတရားပေါ့နော် hè, ကျေးဇူးတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား hè. Bára pě hò́ ná nò̌ tôkwo noma a olǒhte hó nò. Tû́rò pě bè yò́ ni lǔ to gò̌, a nò̌ tôkwo nò pě bè kyǎ thínyě sû lò̌ lǔ gò̌ nò. Kúnè noma pě hò́ tarǎ noma sai kaná နောင်တတရား noma to noma pě thínyě, နောင်တ ni noma a lo bè kavè́, ka̤khyǎ to dố Cò́marya o. Tônòkhè̌ nò̌ thínyě Cò́marya to rò ka̤kúnè thínyě kǎ rò dí ka̤khyǎ dố Cò́marya o. Mò̌ ná bè ka̤ nihǒ maidě noma, ကျေးဇူးတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား tè̤thè́krṳ̂̌mila gò̌ hè. Tè̤thè́krṳ̂̌mila dố Cò́marya me̤bwíme̤tarǎ a nò̌ tôkwo noma pě bè ka̤ nihǒ bè kasè́ a tôkwo nò. Pě nihǒ bè a tôkwo to hé nò̌ noma kúnè noma ǔ bè hò́ vè́ ကျေးဇူးတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား a nò̌ tôkwo vè́. Pě hò́ rè dá ro nò̌ noma a tô̌ ná to gò̌ hè. A tô̌ ná to me̤tě noma ǔ tè̤ pǎ ma htyěsò̌htyě hè̌lyá pǎ rò, kúnèkhè̌ nuôma a lodu lốma tě hénuôma a lodu lố ná kayè̌ belèplé lò̌ ná ngara nuôma yěcí lốma má̤ tôko. Nara pě cáphrô̌ hò́ dố နောင်တတရား si hébyaná nuôma nè̤mè́ na pó̤sa̤tǒ kô̌kô̌ vè́ hè. È́taki dố kò lǎ takyǎ thǐ nuôma a hò́ élố dố နောင်တတရား si o me. Ò, élǒ manárò thíyámú o talò́plǐ toto a me̤ nè̤ kò nò̌. Thíyámú o talò́ to, me̤těnuôrò kayè̌ nuôma a pyá̤lè́ ní̤ nè̤ ká pǎ è tane̤ vǐtǎ í a cò́ taphǎ lò̌ Shyé Cò́marya thǐ, a me̤ ná a o rò ní. A pò̤ ya lwa̤ rì hú nè̤ kò hè. A me̤ ná khukhyǎ nuôrò nè̤ mè́ tate̤ kacè́ nuôma ní̤ nè̤ ma yěcí ma tě nuôma. A yěcí ma pě bě ní̤dǎ, ní̤hǒ bě kacè́. A má̤tě, ကျေးဇူးတော်နှင့်ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား nuôma a lobè lốma a nuôma. Cò́marya me̤sǐpléka̤ pě a nuôtôkho nuôma, pě me̤ rò́dû ma to nuôma thígně kayǎ bá ná hè. Nuôrò Jesǔ rò ní shedò̌ íwo kalí nuôma a lo vè́ dố pě zye, Cò́marya ná a me̤ pě pě. Hú ná vè́ ná hè. Shi Paulu kò dai rá, a hò́ kò dai rá rá ní. Shi Paulu nuôma hé kò dai rá ní bá má̤tě, tômǎ̤dò akhǎ cí 20 agně 24 nuô tôpá hè pě phá mèbá. Tômǎ̤dò, pě cáthè́ dǒ hè. 20 agně 24 bá tôpá nò̌. Bá nuôrò a rǎ me̤ dě nuôma, dóyǎ dě phè̌yá̤ rkhì í Jesǔ rò ní shedò̌ íwo kalí tayǎ kò, tè̤tě khǎ thǐ chè́ ngǎ, takhe Jesǔ í lè́ ma ngǎ khǎyǎ pí dò̌ Damasco amú tíhu dò̌ ngǎ thòyò́yǎ dò̌ amú kawǎ myáthò a pí thíthěmi a cò́ tôngí thè́chè́ amú tôthû tôkhú kò myá, ngǎ di pǎ ma ná mò̤pyú. Kó a tè́ kò lè̌ nè̤ myáhtye Messia a hé ná. Bá nuôrò a hé ná phè̌yá̤ rkhì í Jesǔ rò ní shedò̌ íwo kalí tayǎ. A hé ná vè́ Cò́marya abwí atarô tè̤thè́krṳ̂̌mila. Bě ba rà pyǎ me̤dû ná hè, bě me̤dû tě. Hú ná vè́ kì nò̌. Nuôrò bèsè ná Cò́marya abwí tarô tè̤thè́krṳ̂̌mila nuôma, pě bě hò́ vè́ tôkho vè́ a hé ná kúnèkhè̌ nuô. Ná khukhyǎ nuôrò, pě hò́ a tôkho ná nuôma Cò́marya nuôma maǐtě nuôma a thè́ pě pě ngě, olóta pě pě ngě, thè́ pě khuhtò̌ pě pě ngě. A cò́ kacè́ dố nuôtôkho ní thǎnǐ bá Jesǔ Krístu nuôma, a ma̤ kayǎ ngó̤ tômû̌ nuôma bá a htè̌ kayǎ dố mò́khu nuôma nò̌ thó. A ma̤ kayǎ khǒpacè̤̌ dố, má̤tě a htè̌ kayǎ dố mò́khu khyě nuô kò nò̌. A ma̤ kayǎ khǒpacè̤̌ nuôma, a khǒpacè̤̌ dû̌ hǎ lǔ kò Cò́marya ní hé kacè́ pǎ bò́ tě, a hé dû̌ hǎ lǔ nuôrò. Nè̤ vè̤́ lǒ hè́ khyá ná thǐ thígně cè̤ to a hé ná me̤ dě rò, a hé kacè́ pǎ a hé nuôma a o lǔhtye ní. A o bá rò, a ma̤ kayǎ khǒpacè̤̌ ná, chá tè̤sǎsè̌ o ná thǐ pǎ ma, thǎnǐ bá Juda kì, Samari kì, myěcísú tǎ nuôma thǐ bě cò́ hò́ tará bá ná, a ma̤ kayǎ khǒpacè̤̌ bá è ná htè̌ kayǎ dố mò́khu ná. Bá rò thǎnǐ bá nuôma, è nuôma, me̤tě nuôma, a ma̤ kayǎ kayè̌ kúnè̌ nuôma, ǔ bě hò́ thè́ maǐtě nuôma, Cò́marya a thè́ lǒta lǔ thè́ pě khuhtò̌ rikè̤ hè. Bě bě hò́ thè́ tôkho vè́ ní. Nuôma ǔ é ná Jesǔ rò ní shedò̌ íwo kalí tayǎ nuôma, a thè́ kayǎ ná nè̤ ngà rò ní shedò̌ íwo kalí tayǎ to nuôma, a o lǔhtye bá ná hè. Manárò tě hé nuôma, bě kyǎ thígně to ma, a khrí a khrè̤ lǔ ná tôkho khyǎ o o kò. Hó nuôma ma to nò̌ dá má pǎpǎ vè́ ní, hó nuô kò hè, hó nuô má pǎpǎ vè́ ná, nè̤ bě me̤ dě, nè̤ bě khrí, nè̤ bě khrè̤ o to kò hè. A pǎ kayǎ vè́ manárò, bèsè ná Jesǔ rò ní shedò̌ íwo kalí tayǎ nuôma, a hé dǐká maǐtě nuôma, dǐká ma, ǔ lè̌ ná hû tôhû arikè̤ nuô. Ǔ lè̌ ná hû tôhû arikè̤ nuôma, hé cò́ shyò̌ vè́ tôkho vè́. Hé cò́ shyò̌ vè́ Cò́marya a thè́ khuhtò̌ pě rikè̤ vè́. Kúnè̌ nuôma ǔ thǐ hé tǎ pǎ Cò́marya a thè́ khuhtò̌ pě pě rikè̤ to ní. Ǔ thǐ hé maǐtě rikè̤ dě. Ǔ thǐ hé vè́ mòká rikè̤. Ǔ hé pǎ kǎ tai̤ to, hé to hé maǐtě, ǔ hé mòká rikè̤. Mòká nuô rò kǎ tai̤ rò thè́ rì lǔ thíkí nuô rò. Ǔ hé é lố dố mòká rikè̤ hé to. Me̤ ná khukhyǎ nuô rò. Kúnè̌ nuôma pě bě, thǐ hé kayǎ dố mòká rikè̤ vè́ nuô kò pě bě hé vè́ kǎ tai̤ rikè̤ vè́ kò hè. Kǎ tai̤ nuôma tǒ laí htûlo. A rikè̤ vè́ kò nò̌. Tǒ laí htûlo nuôma Cò́marya me̤ pě pě tě nuôma pě bě thígně ha bá nuô. Manárò kúnè̌ khyě nuôma ǔ hò́ shyò̌ tará ná maǐtě nuôma. Ǔ mǒ ǔ pě duyè htè̌thě nuô tôklò́ kò hè. Nuô tôklò́ nuôma ǔ hò́ shyò̌ nè̤ tôklò́ rikè̤ kèní. Nuô tôklò́ nuôma nè̤ tane̤ vè́ mè́ nuô a pǎ vè́ dố nè̤ ngà dò nè̤ shedò̌ íwo kalí tayǎ kò nuô a pǎ mú nuô nuô ní. Jesǔ Krístu lè̌ pốkhyě pǎ ma ǔ mǒ shyò̌ ǔ pě ní nè̤ vè́ nuô khyě nuô. Manárò kúnè̌ nuôma ǔ tane̤ nuô tě. Ǔ yúrè́ nè̤ ma pahtanadò nè̤ hè, pahtanadò nè̤ rò, pahtanadò ma thǐ yú lú bè kavè́ kò hè, ki Krístuphú nè̤ ma yúrè́ lóní. Nè̤ tôkò nè̤ ma ǔ yú bá bédacíka̤ lákǔ papa. A olóhte bá nè̤. Kúnè nè̤ ma me̤ dé rà, mátě dá lốbǎ kapě shi si akwǐhtè Cò́marya bá mátě mátè̤́kǔ nè̤ hè. A nè̤ bá mátè̤́ bá tě pě mè́mè́ tôkyě. Me̤těrò ǔ nihǒ táto hé nè̤ ma ó, èthǐ nè̤ ma a cṳ̌kò́ to vǎ, a phyákò́ to vǎ, vǐkyǎ dǐnyě vǎ, ǔ tane̤ tè̤ hǒ nè̤ kò nò. Nè̤ ma a tè̤ a shuốkhè̌ nè̤ ma to bá tě hé nè̤ ma pè̤ bè mè́ a shuốkhè̌ ní nò. Me̤těrò ǔ nihǒ nò́ khè́ to hé nè̤ ma ó, a hé me̤ dǐnyě nè̤ vǎ, ǔ tane̤ tè̤ hǒ nè̤ tôkò nè̤. Nè̤ rò a nè̤ phá pô tǎ hè, me̤těrò bá nè̤ tôkò nè̤ ma ǔ yú nè̤ tôkò nè̤ ma a sai nè̤ kúnè htû̌khí ma rò a sai nè̤ bá Israel kayè̌ nè̤ ma a yú kò sè́ bá bédacíkǔ nè̤ pǎ. Thè́ kò sè́ bá bédacíkǔ nè̤ pǎ rò, bèsè nè̤ èthǐ ovǐ̤okò̌ a ca̤ a cṳ̂ khǐ pǎ ní nò. Bá nè̤ khǐ pǎ rò, èthǐ kwǐ cò́ bě htè Cò́marya bá nè̤ khǐ nè̤ a olóhte bá nè̤ ní. Nè̤ pǎ rò, nè̤ ma ǔ é nè̤ pahtanadò hè, ma bá mátè̤́ chò́kǔ nè̤ ní, mátè̤́ chò́kǔ nè̤ rò, hé me̤ dé nè̤ ma. ကောင်းကင်ဘုံ၌ ရှိတော်မူသော အကျွန်ုပ်တို့အဘ၊ ကိုယ်တော်၏ နာမတော်ကို အရိုသေလေးမြတ် ရှိပါစေသော, a hé nè̤ kò nò. နိုင်ငံတော် တည်ထောင်ပါစေသော, nè̤ ma နိုင်ငံတော် ma bá a htǔ, a me̤htè bá hekhu nè̤ tarí khǐ nè̤. Pǎ rò အလိုတော်သည် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ပြည့်စုံသကဲ့သို့ မြေကြီးပေါ်မှာလည်း ပြည့်စုံပါစေသော, a hé nè̤ rò, a lốbǎ vè̤́ bá hekhu nè̤ ma o vè̤́ nè̤ tarí kǔ nè̤ vè̤́ ní. Hekhu kúnè nè̤ rò ǔ shá pǎ lǔ ovǐ̤okò̌ nè̤ nè̤ hè, a ca̤ pyéso thè́ cè kaba dố mò́khu me̤ tě. Mana a lốbǎ dố mò́khu nè̤ rò nè̤ me̤bǎ kaba hekhu nè̤ kwǐ kò mò̤ hé mò̤ lyě̤ ma nè̤ a lốbǎ è. A lốbǎ pè to ní nò, ǔ shá pǎ lǔ hte klè̌ lǔ. A ca̤ cṳ̂ khò dû ma, a lốbǎ bá nè̤ kwǐ khò dû ma tôpě kaba. A tôpě pǎ to hè, me̤ nè̤ khǔ khyǎ nè̤ rò bá nè̤ rò hé nè̤. အသက်မွေးလောက်သော အစာကို အကျွန်ုပ်တို့အား ယနေ့ ပေးသနားတော်မူပါ, hé nè̤ rò. Lo-e lo-o ngě a tanǎ ngě nè̤ dé kavè̤, a hé nè̤, mana shi i nè̤ lốbǎ cò́ nò, tǎ pṳ tǎ pě lû̌ klǎ tǐ. Nò kayǎ bá kǔ lí kǔ lá kě nè̤ ma o, shi i nè̤ tǎ pě lû̌ klǎ tǐ cò́ nò. Nè̤ kwǐ to a tǎ pě to è, kayǎ cò́ bě kò to nè̤ kwǐ nò́ kò to ma nè̤ a tǎ pě lû̌ to è. A tǎ pě nò. Htwǒ pǎ rò သူတစ်ပါးသည် အကျွန်ုပ်တို့ကို ပြစ်မှားသော အပြစ်များကို အကျွန်ုပ်တို့ လွှတ်သကဲ့သို့ အကျွန်ုပ်တို့၏ အပြစ်များကို လွှတ်တော်မူပါ, a hé nè̤. Plwǎkè̤̌ kayǎ tè̤thû́ rò plwǎkè̤̌ pě tè̤thû́ rò plwǎkè̤̌ kayǎ tè̤thû́ rò plwǎkè̤̌ bě bá dǐ. A tè̤ nè̤ bá, tè̤ nè̤ mò̤ hé mò̤ lǐ, shò́ hé ba mò̤ hé mò̤ lǐ cò́ ba dǐ nò. Nè̤ rò အပြစ်သွေးဆောင်ရာသို့ မလိုက်မပါစေဘဲ မကောင်းသော အမှုအရာမှလည်း ကယ်နုတ်တော်မူပါ, hé nè̤. Nò cò́ tè̤ kèpě dố tè̤ iluô lè́ klě me̤ kè̤nó kèpě, a hé nè̤. A tôkò nè̤ ma, a htwǎ pǎ bá tě nè̤ ma htwǎ kò sè́ dố, ma tè̤, tè̤ca̤ tè̤cṳ̂ kǔ pǎ nè̤ ma a olóhte bá ní. Mana Krístuphú nè̤ thígně, è́ tôkyě thígně, běkyǎ thígně Cò́marya lǎ ngó̤ dò̌ kǔ khyǎ rò, Khrist hé má kò dố rò khe nè̤ ma, pě ǔ hé shyonò́ kalǎ pě to, shyépyá kalǎ pě to khe nè̤ ma pě Khrist hé má kò ní. Khrist hé má kò nè̤ rò kò nè̤, pě hé pǎ to nè̤ ma kayǎ nè̤ tane̤ nè̤, Cò́marya lǎ ngó̤ nè̤ rò, a pǎ lò̌ lò̌ rò, a ca̤ vǐkyǎ dǐnyě ǔ tane̤ tè̤ hǒ nè̤ kò, ní nè̤ ma to. A hé ma pě ngě pě a o ní Cò́marya lǎ ngó̤ nè̤. Nè̤ phyá lò̌ lò̌ hǒ nè̤ ma to kò hè. Cò́marya lǎ ngó̤ nè̤ ma, a hé rò pě ngě ò, a hé Israel lǎ ngě ò, a hé pě ma pě ngě pě nè̤ o lò̌. Nè̤ bě běkyǎ pǎ rò nè̤ bě phyá nè̤ to nè̤ pě ma to to nè̤ ma, Cò́marya nè̤ dè̌ o kò dû hǒ nè̤. Nè̤ phyá lò̌ lò̌ to ǔ nè̤ ma nè̤ bě kò pǎ è. A to bě kò pǎ è. A to bě pǎ to, a ka̤khyǎ ngě lǔ ní Cò́marya lǎ ngó̤ nè̤. Ǔ é nè̤, ǔ é me̤ tè̤, a tôklû, a ka̤khyǎ ngě nè̤ a o kò, dố kyǎ ma hé tômyě, dố kyǎ ma hé kò sè́ tômyě a me̤ nè̤. A o é lǔ me̤ nè̤ nè̤ phyá cè to ní. Me̤ nè̤ khǔ khyǎ nè̤ rò nè̤ bě phyá lò̌ lò̌ hǒ nè̤ ma to nè̤ ma, a o lǒhte bá nè̤. Me̤ nè̤ khǔ khyǎ nè̤ rò bèsè nè̤ နိုင်ငံတော် တည်ထောင်ပါစေသော nè̤ ma, a sai kò dû nè̤ dố Israel kayǎ nè̤ ma, pě bě běkyǎ thígně bá nè̤ hè. Pǎ rò phá mè̤ pǎ thǐ bá tě hé nè̤ ma, ma tě, vǎ dè kúnè khe nè̤ ma ǔ é nè̤ ကျေးဇူးတော်နှင့် ယှဉ်သော ဧဝံဂေလိတရား။ Nè̤ ma pě bě hé vè̤́ Cò́marya abwí atarô, tè̤thè́krṳ̂̌mila, nè̤ ma kúnè khe nè̤ ma, pě lo phá mè̤ mè̤ bá ရောမ 6 kǔ nè̤ hè, ရောမ 6:3-4 nè̤ ma, a hé shyo pě nè̤ bá nè̤ ma a o lǒhte bá nè̤. A yěcí lố ma tôma nè̤, a tôkò nè̤ ma, pě dǎ o dố Jesǔ Krístu akǔ to hénuôma, pě dǎ ní̤hǒ tè̤thè́krṳ̂̌mila atǒkǔ to héna pě bòwá nuôma kadě lò̌꤮ nò̌. Nara yěcílố ná lisǎsè̌ tômǎ nuôma a opatǒ ní꤮. Tǒ rò ma thǐ sǒtapa̤ nyahò́ è bí pè̤ lò̤́plǐ plǒ pè̤ ne ná htuô̌ akhè̌ nuôma, bốnara kayǎ te̤nara ná plǒ htuô̌ ní꤮, bốnara tǒbè rǎ ná ဗတ္တိဇံ hò́ nò̌ kò nò̌. Pè̤ dyéluô̌ hò́ ná pè̤ htwǒhtya tacṳ̂ tô̌ hò́ ná Jesǔ Krístu hò́. Bốnara plǒ htuô̌ ma dò ဗတ္တိဇံ nuôma o dố Jesǔ Krístu kǔ nara a dố bè mé̤ nuô̌ ní̤ dố mèthè nuô è. Rò pè̤ sǎtô hò́ kuô̌ hò́ ná lǔ nuôma thǐ thè́gně prè́ vǎ to, vǎ héto phúnuô akhu-akhyě, bí pè̤ plǒ htuô̌ akhè̌nuô, a hé ná plǒ htuô̌ bốnama tǒbè hé ná ဗတ္တိဇံ hò́ nò̌ kò è, ဗတ္တိဇံ nuôma dò Byacè to akhu-akhyě rò, pè̤ o dố Jesǔ Krístu kǔ a behé mènò̌ è. A thyáhò́ ná pè̤ sǎtô kuô̌ hò́ ná Krístu hò́ rò ǔ elốtǎ̤ tôkuô̌ hò́ pè̤ ná Krístu dố lǔkǔ hò́, dố pè̤ Phè̌ Cò́marya a tè̤taryědu tará, a tarǎdu htwǒ pro̤phryǎ akhu-akhyě, phú a me̤htwǒprè̤ ka̤khyě khyěthyá Krístu dố tè̤thû́ akǔ nuô, a ki dyéohtwǒprè̤ kuô̌ pè̤ yětahe ná pè̤ htwǒprè̤ athè̌ pǎ, hé nò̌ è, htwǒprè̤ athè̌ pǎ. A yěcílốma tômǎ nò̌ è, pè̤ mè́ ná dố mèthè tôkí ní꤮. Pè̤ mè́ ná mèthè tôkí nuôma, a rǎ me̤ tě nuôma, ရောမ 6 အငယ် 3၊ 4 mènò̌ è. Bốnara ယေရှုခရစ်၌ ဗတ္တိဇံကို ခံသောသူ ရှိသမျှတို့သည်, a hé ná, pè̤ o dố Jesǔ Krístu kǔ nuô, kayǎ sǎtô dố Jesǔ Krístu kǔ nuô, a thè́ hé nò̌ kò nò̌, အသေခံတော်မူခြင်း၌ ဗတ္တိဇံကို ခံကြသည်ဟု သင်တို့ မသိကြသလော, thǐ sǎtô dố Jesǔ Krístu nuôma thígně to è, a hé nò̌ è. ထိုကြောင့် သေခံတော်မူခြင်း ဗတ္တိဇံကို ခံသောအားဖြင့် ထိုသခင်နှင့်အတူ သင်္ဂြိုဟ်ခြင်းကို ခံကြ၏။ Nara thǐ sǎtô Jesǔ Krístu, htwǒ bǎ rò ǔ ló tǎ̤tô thǐ ná Jesǔ Krístu a hé nò̌ hè̌. အကြောင်းမူကား ခရစ်တော်သည် ခမည်းတော် ဘုန်းတန်ခိုးအားဖြင့် သေခြင်းမှ ထမြောက်တော်မူသည်နည်းတူ ငါတို့သည်လည်း အသစ်သော အသက်၌ ကျင်လည်ရကြသတည်း။ Nara bá pè̤ sǎphre kóhtò pǎ ná Jesǔ Krístu nuô. A hé vǎ ná akhu-akhyǎ nara, vǎ nara a lǒhte ná mèthè hé nuôma, pè̤ sǎtô ná Jesǔ Krístu, ǔ ló tǎ̤tô pè̤ ná Jesǔ Krístu, sǎphre kóhtò tô ná Jesǔ Krístu nuô, a dǐ káma tôkǔ nuôma a dǒ lǒ pè̤ hú nuô. Nara bá nuôma o é ná bèsè ná tè̤thè́krṳ̂̌mila dố Cò́marya abwí tarǎ kú nè̤ me̤bwí me̤tarǎ pě ahtû̌khě nuô. A thè́ lǔ to hè, nuôtane̤ mè́mè́ nò̌, dốmnuô nuôma nò̌dá nè́ thè́dò̌ é ǔ lè pyá̤ yáshya lya̤, thǐ thè́plò a hé nuô. Yáshya lya̤ pǎ rò nò̌dá nì pǎ rò ka̤khyǎ pǎ rò plǒ htuô̌ nuôma nè̤ nì è́ kè̤ tôchè́ a hé nuô rò, a hé nuôma nè̤ nǒ nì dố Cò́marya htǎkè kǔ a hé nuô. Maná kú nè̤ nuô hú nuôma to hè, pě nuôma pě htwǎ mèdě. Pè̤ pyá̤ yáshya rò pè̤ hètǒ ka̤ Cò́marya, maná rò a pyá̤lè́ tôcô꤮ to ní. A me̤ dě, a pyá̤lè́ pè, a pyá̤lè́ pè to, khálye̤ khálye̤ nuôma lěklǒ me̤ ma cò́ me̤ kè. A thè́ nuô ǔ hé ná pṳ lěklǒ ísha htè̌ kèré̤ nuôma ísha htè̌ tí vè̤́. Thǐ ngi̤ kèvè̤́ dě thè́ kèbǒ vè̤́. A me̤ dě rò, pṳ lěklǒ ísha talwá kèré̤ ma ísha márô a hé nuô. Ǔ me̤ mè́ dố a thǐ aphǒ hte nuô a hé nuô mò́ nuô hè. Me̤ dě nuô rò ǔ mè́ a thǐ aphǒ nuô rè́to hé nuôma, a ná kashá nuô rè́to nò̌, a ná mò nuô rè́to nò̌. A hé mènò̌ nuô khǔ khyá nuô rò bèsè ná nò̌dá nì nuôma arè́ bábá. Lǒ ka̤tǒ Cò́marya nyě̤ vǎ. Maná rò a pyétǎ̤ nuô rò a cicû̌ ná, a cû̌ ná mò ná, a mò ma pě hé nuôma, má Adam Eva dố a kalú nuô. Adam Eva dố a kalú nuô rò, nè̌ dǎ cicû̌ má pǎ rò, nè̌ a tanǎ rò nè̌ dǎ kè, hè̌ kèdá thárò, nò̌ pǎ tanǎ rò nè̌ dǎ pě pǎ to, hè̌ pě pǎ to, a mènò̌ to a ma tè̤. A tô vè̤́. A tanǎ rò cò́ thrá cò́ sò́bě shuô̌ gǎ, nò̌ tanǎ rò thí plò̤ pyá̤ thè́. A me̤ nuô tè̤. È́ cû́ pè to ní kayě nuô, è́ cû́ pè to me̤těnuô rò, nò̌dá nì tôphó. Kèdè a thè́zṳ̂ thè́lò̌ dố a khrá kèsè̌ vèvè̤́ nuô hè, tô pě nuô to hè. Nuô rò pě htwǎ kayě nuôma, htwǎ me̤tě nuôma, tè̤thû́ tè̤oraphú nuôma, pě thígně dya꤮ dố má̤ tě, Sala 51 angè̤ 5 ná hè. Pè phá cò́ mè́ lisǎsè̌ tôkò nò. Pè phá cò́ lisǎsè̌ nuôma rǎ ná bố Sala htuthè́htya 51 angè̤ 5 nuôma a dò lǒ pèpě ná pě ma tè̤thû́ tè̤oraphú, tè̤thû́ nuôma pǎ hè̌ dố pě mo̤hò́kǔ pǎ a hésodò lǒ dû bá ná nò. Nara ma nè̤ hteklèplé pǎ è́ bá na o pato̤, hteklèplé pato̤ hè. Hélakǒ ma vǎ tè̤thû́ tè̤plá o cò́ dố vǎ opacè̤̌lya̤ lú akhè̌ pǎ, vǎ tè̤thû́ o cò́ dố vǎ mo̤ dò̌htya lú vǎ akhè̌ pǎ cò́ a hé na. Nara bèsè ná tè̤thû́ tè̤ora na pǎ dố mo̤hò́kǔ pǎ nara nè̤ lèplé ná tè̤thû́ tè̤ora na ma ni pato̤ ní. A ná tôkò a hè̌ bá tě na ma hè̌ dố Adam Eva kǔ kò hè̌. Adam ná ma tè̤thû́ tǎ̤kalè dố bá tě hé na ma dố Adam klwǐlè̌. Vè̤ ma Adam klwǐlè̌ ma kato̤ pě hé ma ni kato̤ ní. Pě o vè̤ pě thígně htwálǎ to na vè̤ kò nò kúnè na rǎ, rǎ o ná bá tě hé na ma. Angè̤ 12 vè̤ na hè̌, Yò́má 5:12 na ma rǎ o ná. Me̤phúnuôrò dố kayǎ tôprè̤ ní̤dǎ Cò́marya angṳ to akhu-akhyěrò kayǎ pwǒ̤꤮ tôprè̤ me̤ lò̌hò́ tè̤thû́ hò́. Tè̤thû́ tè̤ora yě a dǐhtwǒhtya hò́ tè̤thyě hò́. Phúnuôrò dố tè̤thû́ tè̤ora yě akhu-akhyěrò kayǎ pwǒ̤꤮ tôprè̤ myáhtye sítô bè lò̌ ná tè̤thyě hò́ a hé na. Kayǎ tôprè̤ akhu-akhyǎ rò tè̤thû́ na ma mè́ htòbè lò̌ ná ma dě, a me̤ lò̌ tè̤thû́ a hé na. Kúnè na rǎ pě me̤ ká tè̤thû́ to, vǎ lè phǒ nò́ ká to na rǎ, a o ná tôphrè́ to ní hè̌. A o ná ká to akhu-akhyǎ na rǎ pě na ma htwǎkalè dố Adam klwǐlè̌ na ma a o lǒ hte vè̤ na ní. Htwǎlè dố Adam klwǐlè̌ akhu-akhyǎ na rǎ, vè̤ ma tè̤thû́ tè̤oraphú ma kato̤ pě hé ma a ni pato̤ a nò. Tě na ma o hé lǔ ná ma dě na ma nè̤ tè̤thû́ o akhu-akhyǎ rǎ. Kúnè nè̤ khabè a na nè̤ kèsǎ o ná. Ná na ma nè̤ htwǎbè a, yò́ka̤ hó na. A hé vè̤ tě rǎ, nè̤ na ma dố nè̤ mo̤ pě pha phǒ htû̌ khyě na rǎ. Ce̤ chě á me̤ gla o, me̤ ná akhu-akhyǎ na rǎ, vè̤ cò́ bě tû̌ kè́ pě ní, o lè hǒ khrá dí lǔ na. A ma è́. Thǐ tane̤ mè́mè́, a ma khè́ to hè̌. Tè̤thû́ o ná a o dố Adam klwǐlè̌ tǎ̤kalè pǎ ná. Tôna khyě pǎ htwǎhtè pǎ vè̤ ní, htwǎ tó tômyě tó tômyě kò pě a thè́ ka̤ pǎ ná pě tè̤onè́ ká htwǎ i o na. Nè̤ dǎ kayǔ thè́rè̤ to na ma yò́ka̤ rò htwǎ phrè́ lí ní. Tè̤thû́ na a mo̤ pě o dố akǔ na. A pwáhte phrè́ lí kò nò. Ná akhu-akhyǎ na rǎ pě bè thígně ná a rốkò na ma Adam akhu-akhyǎ dû vè̤ na ma pě bè thígně. Ná rǎ bèsè ná klwǐlè̌ ce̤cû̌ dố Adam kúnè na ma htwǎ cò́ bá tě hé na ma. È thò̌thè́ me̤ Cò́marya hé na è khòdû nò, nè̤ è ma nè̤ thû́ pǎ hé na rǎ, khǐné rû̌cè na hé ná, nè̤ è ma nè̤ thû́ to a hé sû akhu-akhyǎ rǎ, a hé nè̤ dǎ kè́ dố khǐné ngó̤ na. Vǐkè̤ kè́ dố Cò́marya tè̤ ébè, cá nè̤ dǎ to dố khǐné lèhǒdu, a ngó̤ akhu-akhyǎ rǎ, a běshyě lò̌ kayè̌ hekhu sǐba akhu-akhyǎ na rǎ, kayè̌ ma a htwǎhtè ma tě, hé na ma a htwǎhtè khǐné rû̌cè phúlô bá bá na. Vè̤ ma khǐné rû̌cè phúlô ma kato̤ pě hé ma ni kò pato̤. Vè̤ nè̤ thígně to hó na vè̤ kò nò. Vè̤ ná lisǎsè̌ na dò lǒ pě nò. Pě a na ma pě hé rá dû ma nò kò lisǎsè̌ na hé shyě pě kò nò. Lisǎsè̌ na hé shyě ná pě ma, ma tě Yawhana 8:44 ma khǐné rû̌cè aphúlô a hé na. Htuô̌pǎ rǎ, thǐ ma tè̤thû́ acû̌ a hé na hè̌. A hé kalè̌ bá Yawhana 8:34 bá na nò. Me̤ ná akhu-akhyǎ na rǎ, tè̤thû́ cû̌ khǐné phúlô, Adam phúlô, a o lǒhte a tôkò na rǎ. Pě pharě lè̤tû̌ kè́ ná a tôkò na tû́ a ni nò vè̤ ní. Vè̤ ná nè̤ lè̤tû̌ kè́ hé lè̤tû̌ cè rò tôto na rǎ, nè̤ thû́ rá dû hé rǎ tǎ dố ngarakǔ nò, hteplé cè pato̤ nò. Nè̤ pharě klèplé na ma klèplé ni è̌. Klèplé ni cè to nò. Tě hé na ma hé ná, mo̤ pě vǐ hteké̤ lǔ ná hi na ma. A lè̤tû̌ kè́, a hé me̤ nò tě hé kò a lè̤tû̌ pě è̌. A lè̤tû̌ pě to nò, vè̤ mè́ htû̌ nò ma, ma tě, cikachá na rǎ. A phú ma phimò ma phikhu to, to ma rǎ to. A thǐ jikasè́ lǔ ma phikhu ná phikhu nò na klò́ ní. Pá rǎ ma phimò na kè́ hè̌. Pá rǎ phikhu phimò ná phimò tá thǐ jikasè́ lǔ na pá rǎ. A rǎ na, a tana sá ni tana ma phú ma pato̤ a hé na. Ma na rǎ ǔ mè́ htû̌ lò̌ hekhu sǐba na ǔ hé me̤ lǔ tě. Ó cikachá phú ǔ thígně la, lố ǔ thígně la a po. A lè̤tû̌ pě è̌. A lè̤tû̌ pě pato̤ ní, lè̤tû̌ pě pato̤, mè̤ dá klwǐ na cû̌ lǔ nò. A cû̌ lǔ akhu-akhyǎ na rǎ, na ma pě klwǐ pě lè̌ nuôma arè́to nuôma olǒ hte pǎ ná. Nara bèsè ná klwǐlè̌ tôkò nara a bèdènǒ kè́ dố Jesǔ Krístu kǔ kò. Nâma klwǐlè̌ tôkò nâma o é ná vè̤́ kayělô, kayělô nâma rǎ dố vè̤́ Yawhana 6 angè̤ 6 bá na nò. Pǎ rǎ kayělô o héna kayělô tômyě ná nâma nè̤ cò́ běsò̌ pǎ tě ma nǐ kǎ tôgò. Nè̤ cò́ sò̌ cò́ sò́rò̤́ bèbè, nè̤ phá sò̌ cò́ lisǎsè̌ bèbè, doedǒ o cò́ bèbè nò. Nè̤ thè́kâ sò̌ cò́ Cò́marya bá tě bèbè, mǎtè̤ Cò́marya na acṳ̌ to, aphyá to kò nò. Me̤těrà thè́ hénama cò́ thè́ ngara̤ kò vè̤́ ní̤ tôpě nò tôgò. Nara thè́ ma cò́ tôpě dố mò́khu to a me̤ ná. Nò o é ná kayělô. Htuô̌pǎ rò o é pǎ ná me̤tě hénama ပညတ်တော်အားဖြင့် ကျိန်ခြင်းခံရတယ် héna. Vǎ Galatia 3 angè̤ 10 kǔ ná. Bèsè ná Cò́marya alǎ̤ngó̤ nâma nè̤ me̤bě to akhu-akhyǎ rò nè̤ khǎbè tè̤sò̌hǎ, ကျိန်ခြင်းခံရ nò. Me̤ ná akhu-akhyǎ ná rò nè̤ tane̤ mè̤ nè̤ phuô̌rya̤ lèplé ná tôkò nâma nǐ to. Kúnè nâma pě hò́ thè́tarǎ nâma me̤tě nâma. Pě lò̌ plǐ tè̤thû́ tè̤oraphú ná Cò́marya phyá pě rò a dènǒ kè́ vè̤́ dố Jesǔ Krístu kǔ a nò vè̤́ nâma a shṳnǒ kè́ pě ní. A shṳnǒ nâma o é ná ဗတ္တိဇံ ná hè pě phá mè̤ bố 1 Kò́ 1:30 kǔ nò nò. A yěcílốma a tamǎ ná 1 Kò́ 1:30 nâma pě thígně tǎplú to hénama, a yǔ to gò nò. Cò́marya dènǒ pě nâma a shṳnǒ kè́ dố Cò́marya Jesǔ Krístu kǔ. Angè̤ 30 bố nò nò. Vè̤́ nara a shuô̌ ná Cò́marya me̤htwǒhtya tôhò́ thǐ ná Jesǔ Krístu tôcô tôhò́ a héna. Me̤htwǒhtya héna kayǎ ngó̤ ná dố me̤tě nâma ခရစ်တော်၌, ခရစ်တော်၌ nâma. A shṳnǒ kè́ pě dố Jesǔ Krístu kǔ pǎ me̤htwǒhtya kè́ lǔ tôcô tôhò́ héna tôphrè̤ tôhò́ nò gò nò. A me̤htwǒ pé̤ hò́ thǐ tôcô tôná Krístu yěnuô, a ki htwǒhtya hò́ pè̤ tè̤thítè̤phè́ hò́ nò. Nara pě o dố Jesǔ Krístu kǔ nâma htwǒhtya tè̤thítè̤phè́. Dố Krístu akhu-akhyě rò Cò́marya dé cò́ dé te̤ hò́ pè̤ hò́, htuô̌pǎ pě nibè tè̤cò́ tè̤te̤ dố Jesǔ Krístu kǔ nò nò. Htuô̌to pè̤ htwǒhtya hò́ Cò́marya akayǎ sǎsè̌ rò Krístu plwǒhte palǎkyǎ hò́ pè̤ dố tè̤thû́ akǔ hò́ nò. Vè̤́ nara Cò́marya nâma a plwǒhte palǎkyǎ pě nò, a dè taphǎkyǎ pě ná dố tè̤thû́ tè̤ora kǔ nò. Pě htwǒ pǎ tè̤thû́ phúma vǎ rò a phyáhte khókyǎ pě ní. Nâma tǎ ná o é ná a shṳnǒ rò pá nâma tôchè́ nâma a shṳnǒ rò pě dố Jesǔ Krístu kǔ nâma o lǒhte. A shuô̌nǒ htwǒ vǎ rò a mû̌htè̌ dố tǒ lè́htû lǒ nò nò. Me̤těrà a dǎ o dố Jesǔ Krístu kǔ rò Jesǔ nara í è kǎ to bá tě rò a í è pǎ lò̌ kè́ lǔ ní me̤těrà tè̤thû́ phú nò pě nò. Tè̤thû́ phú akhukhyǎ rò ǔ dèhtè̌ dố tǒ lè́htû lǒ nò rò. Tǎ ná nínè̤ ma Jesǔ Krístu tè̤thû́ pǎ rò ǔ mû̌thǎ lǔ nâma rò. Má Cò́marya nâma a shuô̌nǒ pě dố Jesǔ Krístu kǔ akhukhyǎ rò. Jesǔ Krístu nâma a í è pǎ kè́ bá nâma ǔ mû̌thǎhtè̌ lǔ tǒ lè́htû lǒ. Pǎ rò ǔ lǒtǎ lǔ pǎ rò tǎ ná ǔ lǒtǎ nâma pě pǎ hốní̤ pě o dố kǔ nò thè́ ná ǔ mo̤ dò̌ klò́ kò hè. Ǔ mo̤ dò̌ nâma ǔ me̤ thǎ mo̤ héra phú dố kǔ a thǎ pǎ pǎ rè. Thǎ pǎ nò. Tǎ rò ǔ me̤ thǎ hé byá ná ma ná rà nidǎ mo̤ ná to kè hè, mo̤ ká tǎ bě hé byá. Mo̤ ká tǎ bě hé nâma aphú má thǎ thǎ dố ná kǔ nò. Nara, a lǒtǎ hé nâma aphú ná thǎ pǎ pǎ hó nò. Nara thǎ phrè kahtò kò thè́ hé nâ nâma, aphú nâma thǎ phrè kahtò pǎ dố kǔkǔ hó nò. Kò thè́ ná pě tè̤zye nâma, vè̤́ o dố Jesǔ Krístu kǔ ǔ mû̌thǎ tôvè̤́ dố Jesǔ Krístu kǔ nâma pě bèzye kòdai nínè̤ cò́ nò, pě thǎ kè́ nínè̤ ní. Mò̤́ ná pě thǎ ná pě zye ná Cò́marya lǎngó̤ nò kò hè. Pǎ rò pě bèzye mé̤ nò tû́ rò pě nâma lè̌ plékè́ ná vè̤́ kayělô rò mnû nò. Lè̌ plékè́ ná kayělô, lè̌ plékè́ ná a dǎ klwǐ lè̌, lè̌ plékè́ ná tè̤thû́ tè̤oraphú, lè̌ plékè́ ná khǐné ricè nò. Khǐné ricè nò ma a thí éphú lô pǎ nè̤, ma ná éphú cè pǎ nè̤. A éphú cè pǎ tǎ me̤těrà, nè̤ htwǒhtè̌ kè́ Cò́marya phú lô dố Jesǔ Krístu kǔ nò, ǔ lè̌ kè́ ná hû tôhû ǔ hé ma nò. Ǔ hte kè́ dố Jesǔ Krístu kǔ nò kò nò. Nâma rǎ o dố bá Tito akhǎ cíto kǔ nò nò, pǎ rò bá nâma pě ǔ hte kè́ ná hû tôhû nâma, a lǒ hte kè́ bá nò. Nè̤ dǎ ǔ hte kè́ ná hû tôhû nò nâma, nè̤ htwǒ kè́ dố Cò́marya phú, nè̤ htwǒ pǎ khǐné phúma pǎ to a, nè̤ htwǒ pǎ tè̤thû́ phúma pǎ to a, nè̤ htwǒ pǎ a dǎ klwǐ lè̌ pǎ to a, lè̌ tû kè́ ní, nè̤ thǎ kè́ a thè́ ná ǔ sǎ kè́ ná ma ǔ ípò̤vè̤ cè pǎ lǔ to kò hé. Nè̤ mèmè ǔ sǎ ná ǔ thílǔ nè́ lǔ nò́. Mahtephú thǐ, nè̤ lěklǒ ó tháphre ca̤phrǎ hè̌ dá ǒ mè́ ná ǒ pǎ, ǒ cá. Nè̤ lěklǒ e thívi hè̌phǒ e vǐ̤ dố e lǔ ná a sǎ hé ná ma myó e pǎ. A e pǎ to, me̤těhérò ípò̤vè̤ lǔ pǎ tě, a ni pǎ tě. A ni pǎ to, pò̤vè̤ lǔ pǎ tě pě ǔ é me̤tě, lǒ hé kè́ lǔ ná htecuố kè́ lǔ le ní. Maná ǔ é kè́ dố pě ná lǒ dố hé, pě htwǒ lǒ lǎ tǐ ke. Hé ná kayǎ thǐgně pǎ ma, maná Cò́marya thǐgně pǎ, Cò́marya phú la sǎphre htò̌ lǎ tǐ tôkyǎ ná nò́. Htò̌ tôklǎ tǐ pě tè̤zǐ tôkyǎ ná ma pě sǎ kè́ ná Jesǔ Krístu ná ma a lǒ hte ná pě bèhò́ tarǎ ma a tôkwo bá ní. Pě bèhò́ ná a tôkwo ná ma kayǎ ná ma è́ ke a hò́ tálèkhè̌ ro. A hò́ sò̌ lố bá pě a tố mṳ pǎ wè́ nò́, dá ro ná ma a hò́ o gǎ tôhyǎ, maná a sò̌, a hò́ ékhruôlá to gò́ nò́. A bèhò́ éshû a tôkwo ná a yěcí lố a kashá karè lố ǔ é ná Madai, Cò́yó Madai. Thè́ ná vè́, Mahtè hé tômǒ ná ngè̤ Krístu ná kò nò́, ngè̤ Krístu ná Krístu kwa̤du ná tôkwo ná. Krístu kwa̤du ná dá ǒ to ní ká htò̌ cò́cè ro ní nò́. Krístuphú ná ma ó ná Cò́yó Madai hé ma Jesǔ Krístu tè̤htyěmyá ná shyéshepya̤ htǎmyá htyě a tôkwo ná vè́. Pě bèhò́ vè́ tarǎ a tôkwo vè́ a hé ná, Jesǔ rò ní she̤dò̌ é oklě tayǎ ma tôkwo vè́. Pě bèhò́ ná, bèhò́ rè dá ro̤ ná ma ǔ é ná a chá dò́ é oklě. A chá dò́ é oklě ná é ná ma a tǒ kò ná Cò́marya lǎngó̤ to. Chá dò́ é oklě ná ma a thǔcè kayǎ dố mò́khu htò̌lě ke kǒ toto nò́. Ó, hò́ pyò̤ byǎ nè̤ bá hekhu dò̌klě nè̤ bá kò. Sǎ pǎ cò́ thè́ ngara̤ bá tôpě kǎ pǎ. A pyò̤ nè̤ lǔ ní thǐ sò́vi sò́ chû̌ thǐ, tè̤ a hò́ tarǎ tôcô to pě tè̤ rǎ. Pè̤ mè́ htô a dá ní htwǒ mi ó pǎ, a hé lǎ ke rá lǔ ná tè̤ a pyò̤ dè̌ lǔ bá. Cò́marya lǎngó̤ pǎ pǎ tôplò́ toto hé rá dû lǔ ná ná ma ǔ é ná a chá é oklě. A chá é oklě ná ma ǔ é ná Mahtè ní duyè mé, yě Cò́marya ma duyè mé, a lakò hé tǎ rì lǔ ná klò́ kò. Pě tè̤ rǎ phra hte dá kǔ ná phra htwǒ pě tè̤ rǎ. Mani yá vè̤, a hé kasǎ dí lǔ ná rû. Milya mani, a vǔ rè́ kalo ná thǐ kò, hé. Ná tè̤ rǎ, a pyò̤ pǎ kadố kayǎ ná, a thǐ yǔ yǎ chè́ ma ma dě. Cò́bě rû̌ kò. Cò́bě rû̌ ná rǎ, a cò́ mi kè́ ná ní. Ma kè̤ tè̤ché a hé pô ma kǎ ná hé, kè̤ tè̤ché a hé htwǒ kǎ, a hé rǎ, mani, a vǔ sè. A yǔ yǎ chè́ tǎ ó to sè bá ná ká tôpě kǎ pǎ tè̤ tè̤ ní hó ná. Mè́ ná rǎ kayǎ dố a yǐ Cò́marya to a duyè ná klò́ rǎ a nyá̤ khrǒ cò́ kò hé. Ná tè̤ ní mè́. Ná tôklò́ ná ma khrǎ dố thíplò̤khyǎ, a í la kayǎ dố thíplò̤khyǎ ní. Pyò̤́lè́ ní nè̤ rò kò nò́. Pyò̤́lè́ ní nè̤ ma mátě tè̤thû́ Krístu mila a ná tôkwo vè́. Pè̤ sè ná tè̤thû́ Krístu mila ná ma ǔ hò́ to ná ma ni to. Kayǎ ná ma í è ná mè́ Cò́marya lǎngó̤ kò ná hé cò́ bá tě ná ma kayǎ ná ma tè̤phútalô a hé ma ǒ, thwi a hé ma ǒ, htè́ a hé ma ǒ nò́. Hé ná, mátě yakhro a hé ma ǒ, lò̤́ a hé. Kayǎ ná í è kètè, ná, ní tá, lò̤́ ka̤ cò́ bě mè́ nè̤ ná hé mè́, mè́ byǎ mè́ ná nò́. Lò̤́ ka̤ cò́ bě nè̤ ná, ka̤ nè̤ cò́ bě kè́ nè̤ ná, ní sorry sò́bǔ lǔ è. Ka̤ htè lò̌ ní hi bá ka̤ htè sò́bǐ lò̌ mè́ nè̤ ná sorry sò́bǔ lǔ pǎ è. Rá to phyá htǎ kǔ dố zṳ̂ ta chhû cò́ ná. A í è ná hé, ma rò, kayǎ ná ma í è lốpǎ cò́ ná ki tè̤thû́ ná í è ná ní Cò́marya nyě ná. A khukhyǎ ná rǎ kayǎ ná ma cò́bě rè dû ná a tè̤thû́ ná ma Cò́marya cṳ̌ ro a hé ná. A rǎ o dố Isaiah 1 angè̤ 13, 16 kǔ mè́ ná ní. Mè́ ná ma cò́bě ma ni toto dố lǔngwě ma Cò́marya phyá toto nò́. Cò́bě sò̌ mátě Cò́marya ni dǎ ro ná kò hé ná hé. Kò dố tè̤ ká tè̤lǔtè̤tè̤ ná ma thè́ ná ma ǔ dố yě Krístu í è ná hé mè́ ná thǐ nò́. Mè́ ná khukhyǎ ná rǎ kayǎ ná ma a í è, khukhyǎ ná rǎ kayǎ ná ma a í pryě̤mǒ plǐ ngě ná ma ǒ vè́ tôkwo vè́ ma dě. Běshǔ nǒ kè́ dố Jesǔ Krístu kǔ ná. Jesǔ Krístu ná bě tôthǎ kǔ khǎyá mè́ a hé ná. Bě ǒ kè́ dố Jesǔ Krístu kǔ ná vè́ to ma a ni vǎ to. A ni vǎ to nò́. Nè̤ nò̌ dá ni kècè́ bá tě bèbè, a ka̤tǒ pè Cò́marya to, ka̤tǒ byǎ taplô̤ vè́, a cò́ taphǎ kǎsè́ vǎ ní nò́. A ka̤tǒ byǎ taplô̤ vè́, a cò́ lèhǒ vè́ nò́. Tû́rò Cò́marya ná ma rǎ o dố Isaiah 1 kǔ ná ma hé ná me̤tě ná ma, vè̤ tǒ mû̌ pǎ lǔ hú tě a hé ná. Dố khuklò́ to dố khǎyǎ lě ná ma, a cṳ̌ a htè́ htuô̌ lò̌ ma mû̌ lǔ ná tôbǎ to a hé ná. Me̤tě rò, kayě ná sǒmá pǎ tè́ aní̤ ná to, Israel kayě ná Cò́marya sǒmá lǔ tè́ aní̤ to hérò kayě dố aklò̌dò́ hú pě ná ma sǒmá ma ní̤ to. A o tôkwo ná me̤ dé, a bè me̤sǎ kè̌ cò́ pě hó ná, a bè bè́ taple thyě kè̌ cò́ pě hó ná mè̌ kò nò. Me̤ ná khukhyǎ ná rò pě sǎ rò dû hérò pě tǎ̤ dố ngǎ rò kukǔ rò Cò́marya a thǐ yǒ rò pě rò plwǎ lè cò́ Jesǔ Krístu pǎ rò Jesǔ Krístu lè khǎsǎ tè́ pě pě ná. Nè̤ rò bèsè ná Jesǔ Krístu sǎ tè́ pě pě a ná ma pě ní̤bè kalò̌ plǐ yě ná nò. Nè̤ rò khukhyǎ ná rò Jesǔ Krístu pě ohtye kè̌ dố Jesǔ Krístu akǔ ná ma pě ní̤bè pwǎ cò́ nò. Pě lè̌ plé̤ kè̌ ná tè̤thû́ tè̤ora̤ akǔ, pě lè̌ plé̤ kè̌ ná kayělè̌, pě lè̌ plé̤ kè̌ ná kayě, má tě Satan apṳ̂́ma pě ná thǐ ma lè̌ plé̤ kè̌ lò̌. Htuô̌pǎ rò, bèsè ná pí̤nyádò̤ nè̤ bè lá̤shò́ pí̤nyádò̤ ná ma lè̌ plé̤ kè̌ lò̌ lò̌ ní. Nè̤ o dố Jesǔ Krístu kǔ ná ma pí̤nyádò̤ nè̤ me̤bè ná to nò, mǎná nè̤ o dố Jesǔ Krístu kǔ nè̤ á kó kè̌ Jesǔ Krístu rò me̤ dé, nè̤ me̤bè pǎ kè̌ cò́ hó nò kò. Pí̤nyádò̤ ná ma ǔ me̤bè to hè, a thǔ cò́ nè̤ dố ce̤ chè́ wè́ nò. Mǎná Israel kayě ná ma cû̌ me̤ khrò̤ cò́, mǎná kúnè ná ma pě ná ma hó ná to pě è́ zye cò́ Jesǔ Krístu, o dố Jesǔ Krístu kǔ ná rò. Sè ná nè̤ me̤bè tarè̤ kǎ dû pí̤nyádò̤ hó nò kò. Ní nè̤ ma nè̤ me̤bè ma takhè̌ to hè. Cò́marya o ná nè̤ to hé ná nè̤ ma nè̤ myo me̤bè takhè̌ to. Tômû̌ ná nè̤ me̤bè to ní. Ná rò, lè̌ hǒ me̤ ná lè̌ hǒ tè̤lé a me̤ nò kò nò. Mǎná rò nè̤ o dố Jesǔ Krístu kǔ ná nè̤ thǐ hé kǎ pǎ è́. Nè̤ thǐ lè̌ hǒ tá pǎ rò kò hè, nè̤ hǒ lè̌ hǒ ma lè̌ hǒ cè nyá tômû̌ cè. Mǎná nè̤ lè̌ hǒ hǒ ná, nè̤ nò dá nè̤ ná mè̤. Me̤ dé rò nè̤ lè̌ hǒ htwǒ ná ma mo̤ bǎ nè̤, a mo̤ bǎ to nò, ma Cò́marya bè htwǒ vè̤́ ná ma nè̤ thímí tarè̤ cò́. Cò́marya thímí lò̌ vè̤́ lè̌ hǒ tè̤, ná ma nè̤ thímí tarè̤ cò́. A pyò̤ pǎ nè̤ takhè̌ to nò. A me̤ kè̌ hó ná me̤ ná khukhyǎ ná rò, pě ná ma, pě htwǎhtè̌ dố kè̌ kayě thǐ thǐ ná ma htwǎhtè̌ lò̌ kè̌ ní. Htuô̌pǎ rò Cò́marya thíplòdu ná ma a bè pǎ to hó hè. Khukhyǎ ná rò a ná ma, maǐtě hé ná ma pě htwǎhtè̌ kè̌ mò́khu a htǎlěkè phú, pě htwǎhtè̌ kè̌ Abraham klwǐlè̌ thǐ, nò, pě htwǎ kè̌, htuô̌pǎ chǐsò̌chíhè̌ pǎ ma pě pǎ kè̌ to è́. Pě pǎ tarè̤ cò́ dố mò́khu pǎ vè̤́ nò, chǐsò̌chíhè̌ lé pǎ to è́. Hè̌ lé pǎ me̤ ná khukhyǎ ná rò, kúnè ná ma o é ná, chǐsò̌chíhè̌ tè̤lǎ, a bá chǐsò̌chíhè̌ htwǒ pǎ ma, pě dacíhè̌ pǎ hè, kúnè ná chǐsò̌chí ná ma pě lo pǎ agně ná ma, pě bè hò́ vè̤́ maǐtě hé ná ma, císú dò̌ ní shedò́ éwolí tayǎ ná vè̤́. Pě phú pě lǎ thǐ běbě, pě pò̤ vè̤́ mo̤phě thǐ běbě, bǎtě běbě, pě bè hò́ vè̤́ a ná vè̤́ a hé ná. Shipò́lu ná ma, a nò̌ hò́ vè̤́ a tôkwo vè̤́. A cè̤́ hé sho kayě thǐ ná, ná ma a kha̤ cá kha̤ cû hè̌ cò́ hó ná jǎ. A thè́zṳ̂ rû̌ pǎ hè̌ toto. A kha̤ cá pǎpǎ, ǔ hé pyá pǎ lǔmwi̤ pǎpǎ nò. Pǎ rò a hè̌ dố ǔ kashá pǎ rò a hè̌ íshò ná, ná vè̤́. Pǎ rò ǔ zye bě ná lè̌ plé̤kè̌ bě ngara̤ kǒ ná rò ǔ zíshyě pǎ tè̤sǔphá sǔrè̤ le to ní. A yě cí lố ma a tôkwo. A hè̌ íshò pě to ma pě myǒ nihǒ pǎ takhè̌ to ná thímí kè̌ kò. Ná rò, èthǐ ná ma me̤mo̤ ná Shipò́lu hè̌ íshò lǔ mè̤. Ná rò, pě mè̤ bá, má tě, títè̤ ní kǒ ná ma ǔ lǒhte bá ná hè̌, títè̤ ní kǒ ná ma íshò ná, Shipò́lu hè̌ íshò lǔ ná khukhyǎ ná rò, èthǐ ná ma mǒ tôkrò̤ rò Shipò́lu ná ma mǒ tôkrò̤ rò èthǐ ná ǔ aphú thǐ tôhtò yá ná jǎ. Má me̤tě a íshò lǔ ná tè̤thû́ Khristmila dố má tě, Cò́marya abwí a tarǎ tôkwo ná. A íshò lǔ ná khukhyǎ ná rò, èthǐ ná mǒ lǎ rò Shi Paulu lǔ, hè̌ lǒ lè́ lǔ má a pǎ cò́ pǎ toto. Kúnè ná rò, yě á, a hé kǎ ná rò, hè̌ lǒ lè́ lǔ rò, í pǎ cò́ phrè́ lí. A me̤ ná, a ma dǐ to è́ tôgá a htwǎ nò. A htwǎ ná rò, tè̤ ní̤dǎ tè̤thè́krṳ̂̌mila ma tè̤thè́krṳ̂̌mila dû tě nyě to. Ma, wíshò tǒ ká ma ǔ hè̌, ma ná rò, a zye phyáshû ká to, ní̤dǎ shû ká to, nó tôkyǎ, nó tôkyǎ, hte tôkyǎ vè̤́ ná ǔ zye cè. Nò, ǔ nó bá rò, htè̌ khuklò́ nò̌ kǔ, a bè tǎ̤kalè̤ bá ná. Tǎ̤kalè̤ bá khuklò́ nò̌ to bá, a ná ma ǔ bá lè́ má rya. A sè́lé lè́ má ma hé nè̤ dǐ, vè̤́ sè́ tǎ ma dǐ hǒ bè sá tôprè̤. A wá sè́lé lè́ má vè́ rò, a yá nè̤ lǔ a hé. A pharě nó to vè́ thíplò ó ná yǔ nè̤ rò ní nò. Pá rò bá ná ma pharě nó to lố ná ma, ǔ sǎ káhtò ná Jesǔ Krístu. Ná rò è́taki nè̤ íshò ná sǎ káhtò ná Jesǔ Krístu ná kayě ná thímí tá nè̤ toto. Nè̤ bè íshò gǎ khyá nyě hó ná. Bè íshò gǎ khyá nyě títí, pá rò dố nè̤ hé kǒ nò̌ nò ná ba dố rò. A klé thímí nò nò a mè̤ ná. Pě ná rò thímí nò̌ lè̌ plé̤ talwá kayě rò hé phrè́ lû̌ tè̤. Iphè̌ lǔ tè̤ vǎ tǎ thè́htò Jesǔ Krístu ní hé nè̤ vǎ thè́gně htwá pǎ to. Thè́gně htwá pǎ to, nopǎ cò́ hé nopǎ sè́ pǎ. Ó, vǎ tǎ thè́gně nopǎ kû̌ nè̤ vǎ hé nopǎ ná a o í lǔ nò́. A ma rè́, a vǎ tǎ pě nè̤ thíplò̤ phrè̌ lǔ nè̤ klyá thè́gně htwá lǎ to nò́. Vǐ hé rǎ kó pě lǔ dá rǒ nò́ ke. Hé, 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 pǎ rǎ rè́ pwǒ̤ thè́gně pǎ lo lố ma ôní nè̤ ma pě ka̤ hé shyono̤ lǔ nè̤. Kayǎ nè̤ ma è́ lû è́ kyěmyě nè̤. Thè́zṳ̂ nitè̤rè̤ cò́ kadǎ rè́ tôphó to nè̤ yě zṳ̂ lô̌ khè̌ to pǎ phè̌. Tǎ bè hé ka̤ khyǎ nyě pě lǔ nè̤. Nè̤ rǎ, bèsè ná nè̤ ngà rò ní shè dò́ é woklí tǎyǎ nè̤ ma kúnèkhè o tè̤ to pǎ ma a lò̤́ pǎ hè̌. O tè̤ to pǎ ma lò̤́ pǎ, pě bě shyoke plû́ke bá pě o htû̌khè nè̤. Shuốkhè̌ oke pě nyěkhè nè̤ ma pě bě shyo plû́ke. Htuô̌ pǎ rǎ dố a shè é woklí nè̤ ma pě hé to ma rè́ lố vè́ nò́. Pě mè̤ dố ma tě Galatíkǔ nè̤ ma a hé shyo ná a shè é woklí nè̤ a o ní pǎ rǎ Shi Paulu í shyo èthǐ nè̤ a o bá tě nè̤. Pǎ rǎ pě phá mè̤ bá Galatíkǔ nè̤ hè̌. Galatíkǔ agně phá lè̤̌ bá chò́ tǎ lè̤̌ bá nè̤ hè̌. Bá nè̤. Tè̤thè́krṳ̂̌mila o tû́ tôcô tôvè́ hè̌ nè̤. Tè̤thè́krṳ̂̌ dá Roma o rò hè̌ nè̤. Dố thǐkhu thǐkhyě rò vǎ khyéthukhyéthè́ nyacò́, me̤těhérò a nyǎ hò́ agně tyahíto a hé nè̤. Rò thǐ dyakyǎ cò́, thǐ dya ka̤khyě Cò́marya dố a è́ thǐ ná Krístu abwíataryě yětôprè̤, rò thǐ phyésû tè̤isháisè arô tôcô dố thǐ tane̤ ná tè̤thè́krṳ̂̌mila yěnuô. Ki hé lakǒ ma tè̤thè́krṳ̂̌mila dố arô nuô a o pǎ tôcô꤮ to hò́ a hé nè̤. Manárò kayǎ dố a me̤ dídò̌dídyǎ thǐ thè́plò rò a thè́zṳ̂́ bû̌taple khókyǎ Krístu a tè̤thè́krṳ̂̌mila nuô a o tahe. Manárò pè̤ bèbè, tanémò́khuphú tôprè̤ bèbè, ki hésodônyǎ tè̤thè́krṳ̂̌mila dố a ki khódû ná pè̤ hésodônyǎ htuô̌pé̤ hò́ thǐ nuôtahe, hénuôma Cò́marya ki cirya è pǎ ní a hé nè̤. Dố arôkhè̌ nuôma pè̤ héso htuô̌hò́ thǐ rò, thǐ hò́ rò khǒnyá̤yě vǎ hé khyěthyá thǐ ná kayǎ tôprè̤prè̤ dố a ki hésodônyǎ pé̤ thǐ tè̤thè́krṳ̂̌mila dố a khódû ná thǐ phyésû htuô̌hò́ nuôtahe ma, nuôma Cò́marya ki cirya è pǎ ní a hé nè̤ hè̌. Manárò a íshò ná ma dě nè̤ma, Shi Paulu nè̤ma a isháhtwǒ bèsè ná Galati atédò nuôtahe nè̤. A pyá̤lè́ lò̌ dố Shi Paulu o vè́ ní. Èthǐ nè̤ a pyá̤lè́ dố Shi Paulu o vè́ pǎ rò, onyǎ tè̤lǎ to pǎ rò, Juda kayǎ nè̤ hè̌ sháklǎ ti lǔ ná ma dě nè̤ma. Pě pharě lè̌ plé ngara̤ kǔ nè̤ma, pě bè dốpa̤ talíphá a hé lǔ nè̤. Dố talíphá ma thè́zṳ̂́ nyě̤lò̌ vè́ kò hè̌, a yě byálíchí nè̤ nò́. Nè̤ rò bèsè ná dố talíphá nè̤ma a bè lo, htwǒ pǎ rò pě bè cí, pě dố talíphá to, pě khrǎ pínyádò to hé nè̤ma, pě lè̌ plécè to, a hé sháklǒ nè̤ khǒkhyá nè̤ rò, a khrǎ lò̌ kò thè́ nè̤ klò́khyǎ ní. Cò́marya tè̤thè́krṳ̂̌mila hé nè̤ma, nè̤ lo me̤pa̤ nè̤ kò tôcô꤮ to kò. Nè̤ lo zye cò́ nè̤ma htwǒ kò hè̌. Manárò Juda kayǎ nè̤ma a lěklǒ cí nè̤, èthǐ a lěklǒ cí pínyádò, a lěklǒ dố talíphá. A me̤ nè̤ khǒkhyá nè̤ rò èthǐ nè̤ khrǎ zye lò̌ thè́ nè̤ lǔkè nè̤ pǎ Shi Paulu nè̤ hé vǎ èthǐ nè̤. Thǐ ma, thǐ o cò́ isháthwǒ thǐ nè̤ma thǐ ma kayǎ o tě a hé lǔ nè̤. A ò́rè̤ a hé lǔ nè̤ hè̌, a ò́rè̤ me̤ dě rò, thǐ nè̤ rò, tè̤zye nè̤ klò̤ma lò̌ to ní, klò̤ma lò̌ to nè̤ rò, ǔ hè̌ shákhrǎ dí lǔ ná dố talíphá cí kò thè́ dố pínyádò thǐ nè̤ rò, a khrǎ me̤ lò̌ kò thè́ dố nè̤ kyǎ nò́. Tě rò lè̌ pléno vè́ ngara̤ kǔ vè́ a cáyě me̤ kò thè́ hǒ nè̤ nò́. Me̤ nè̤ khǒkhyá nè̤ rò, bèsè ná a cípa̤ rò nè̤ tahe nè̤ma, ma to, ma to hé nè̤ma pě bè thè́gně cò́ nè̤. Nè̤ tôklò́ nè̤ma pě me̤bě to, Cò́marya me̤ kè̌ htwǒ lò̌, Cò́marya me̤bě tû́ vè́ nè̤ma pě bè zye klò̤ma ní. Yátichè́ nè̤ma pě bè thè́gně tǎ tě hǒ nè̤ hè̌. Pǎ dǎ a ná kò nè̤ma é wo kalí ma to ní, ma tě Paulu nè̤ hé èthǐ nè̤. A nè̤ma a phrě hè̌ me̤pyá tè̤thè́krṳ̂̌mila nè̤ vè́ a hé nè̤. Tě rò tè̤thè́krṳ̂̌mila nè̤ma pě bè běkyǎ thè́gně rò lǔ ma bá nè̤. Pě lo zye hǒ nè̤ vè́ kò hè̌. Pě lo thè́gně pǎ rò pě zye, pě lo nihǒ Cò́marya langó̤ pě thè́gně pǎ pě bè zye hú nò̌ vè́ kò nò̌. Nè̤ yě mé̤ nè̤ nò̌ ma, bèsè ná tè̤thè́krṳ̂̌mila hé nò̌ ma tû́ ahtwǎ nò̌ vè́ bá nò̌ vè́. Nè̤ rà dố a nò̌ ma ǔ é ná Galati tè́dò nò̌ ma, Paulu ísò̌ asǐ nò̌ cě, kayè dố a hèhí mé̤ nò̌ ma mò́khu tanéphú hèhí cò́ ma, tè̤sò̌ há bedû lǔ pǎ a hé nò̌. A hé shyěto ní. Nè̤ rà tè̤thè́krṳ̂̌mila má̤to nò̌. Kayè thè́ thè́thû́ re ná rû̌htě dố kó nè̤ khyě nò̌ ma, thè́thû́ ná rû̌htě dố kó nè̤ klò́ nò̌ ma, tè̤thè́krṳ̂̌mila má̤to nò̌ ma, nè̤ bèsí tǎ̤te̤ cò́ hó ná. Nè̤ bèsíshyěto ní klò́ nò̌. È́ tôkyě nò̌ asǐ nò̌ hé nò̌. Kayè tè̤chí phè̌yǎ lò̌ pě bi, chátǎ̤ cè̤wáchí akò́ lò̌ pǎ rè, a hé nò̌, tè́ a pǒ ma la. Manò́ nò̌ só a hé me̤ dě. A hé kathè́ thè́thû́ rû̌ a hé pǎ pě, to lǎ hí htû lǒ tôplò́ to a mé̤ nò̌ ní kò. Mé̤ nò̌ khukhya nò̌ rà a hé pǒ ma kadá kho lú phú nò̌ kò. Ma kavá dố kó lú nò̌, Cò́marya me̤htwǒ lò̌ nò̌ a pǎ lò̌ to. A pǎ lò̌, hú tè̤, bá tè̤ tè̤mo̤ tè̤pě tè̤duyě tè̤sě nò̌ a pǎ lò̌ vè́ ma nò̌ rà nò̌ tôklò́ nò̌ ma nè̤ tè̤thè́krṳ̂̌mila ma to. Nò̌ ma ǔ é ná vè́ a thephǒhte bá hekhu tôkò̤ tôkyě nò̌ vè́ kò. Thephǒhte nò̌ vè́ ní. Nò̌ rà bá tè̤ a thephǒ a nò̌ tôklò́ nò̌ ma a kashá kharye ma to. A kashá kharye ma to lǎ hí htû lǒ nò̌ tôkò nò̌ ma pě bè thè́gně tǎ̤plú cò́ nò̌ hè. Thè́gně tǎ̤plú htwǒ pǎ rà tè̤thè́krṳ̂̌mila nò̌ ma a o pǎ bá nò̌ ma pě é ná vè́ a tôkò nò̌ ma ǔ é ná a chá dò́ é wǒ kalí, a chá dò́ é wǒ kalí nò̌ ma ǔ é lǔ. Bèsè ná ǔ khralû dố sheshe ǒkhyǎ thǐ nò̌ ma lǒlo̤ htwǒ pǎ rà a phrèshwá lǔ ná tôhyě nò̌ rà a nò̌ wǒ kha lǔ ní a thǐ nò̌. Wǒ kha ní. Hé ná nè̤ kó ǔ ná a htwǎ ní nè̤ a hé ná lisǎsè̌ kó ná a o kò. Dố a nò̌ hí lǔ kò. Duyěmí, duyěmí, cháma mè̤, cháma mè̤ hé ná, hé ná, cháma mè̤, cháma mè̤, chátǎ mè̤, chátǎ mè̤, hé ná, chátǎ mè̤, bè hé ná, nò̌ hí lǔ ná. Me̤těrà prè̤ yiphú ma ǔ hé tít nò̌ ma htwǎ hó nò̌ rà, a lò̌ o nò̌ hè, a lò̌ o nò̌ rà, a thǐ nò̌ ma nò̌ hí lǔ pǎ rà, wǒ kha dí a dá phí mè̤ hó nò̌ rà, a nò̌ wǒ kha nò̌ me̤těrà, a htwǎ to, me̤těrà htwǎ hé lǔ nò̌. Nò̌ só a phrèlǔ phrètè̤ nò̌ rà, kha kadí lò̌. Rò rà Thárá klò́ a dǔ yè dố a khócye rò a thǒ rà thǒ phá. A mé̤ ná, manárà, dá khu ná í htwǒhtè̌ lǔ me̤těrà, a mé̤, vû́ kavú a le, a mé̤ ná me̤těrà. Vè̤sè ná rốkò ná è́ lo lè́ cò́ pè lò̌ to, è́ lo lè́ cò́ pè lò̌, nò̌ ma nò̌ wǒ kha èsì ná kú ǔ ná, a ná rốkò ná rà tè́tá hò́ khòthè́ dû agò́ se tôkò pǎ è, a htwǒ, a o é lo cò́ pè́ nà. Vè̤sè ná cò́ pè́ ná kò nò̌ ma o é khrò̌ yá nò̌ pǎ rà, chá kò pǎ rà, vè̤shyǒ tǎ̤te̤ kèthè́ ná tôkò pǎ è. Pǎ rà, vè̤phá lè̌ pò dá dố bé dacǐ pharě htwǒ nò̌ ma, bá nò̌ ma tanémò́khuphú nò̌ ma, a hè̌ hò́ tǎ tarǎ nò̌ a o ní, bá byadé sè́lé̤ kǔ nò̌, bèphá mè̌ byadé sè́lé̤ kǔ nò̌ è. Byadé, tè̤dyéluô̌htya, khǎjí sè́lé̤ nò̌. Pǎ rà, vè̤phá lè̌ mè̌ bá chò́ angè̤ chò́ bá nò̌ è. Pǎ nò̌ phá kè̌ bá pǎ rà pě dè tadû kè̌ pǎ nò̌ è. Htuô̌rò vǎ myáhtye tanéphú dố aruô tôprè̤ rò a zṳ̂ htyalô̌ dố mò́lè̤̌ rò a phyéhyǎní̤ tè̤thè́krṳ̂̌mila tacṳ́prè̤ ari-akyǎ hé nò̌, tè̤thè́krṳ̂̌mila tacṳ́prè̤ a hé nò̌ è bá nò̌. Rò a ki dyáshyothè́gně pé̤ prè̤lu hekhuphú tahe ná myěcô pwǒ̤ tôcô ná kayǎ pwǒ̤ tômû ná kayǎ dố a hébè ngó̤ ǐtětě bèbè, ná kayǎ pwǒ̤ tômû ná tè̤thè́krṳ̂̌mila yěnuô pǎ. A è́htwǒ phrashyo rò a hé ná, Berû́benyá Cò́marya rò me̤lǐ me̤takhè̌ è, me̤těhérò shuốkhè̌ hyǎtuô̌ hò́. Dố a ki hyǎlô̌tǎ̤ ná ǔpě thû́, ǔpě tǒ pě nuô hò́. Cò́bè̌htya mò̌ Cò́marya dố a byálya̤ mò́khu ná hekhu htò̌du tava̤ ná htò̌du htò̌htekhu yětahe tôprè̤nuô a hé nò̌ è. Pǎ rà, tanémò́khu ná prè̤ tôprè̤ krwǒ hé kuô̌ lǔ khyě ná a latǎ̤phrokyǎ hò́, vǐ̤du Babylo latǎ̤phrokyǎ hò́, a nò̌ o htuô̌lò̌ hò́ ǔ ná htuô̌yè̌cyǎ, myámò̌thwihtyě pházye, a tè̤thè́zṳ̂́ thè́lò̌ mǔmè̤́ricè́ yětahe nuô hò́, a hé nò̌ è. Manárò pè̤ mè́htôbè ná tanémò́khuphú o dố mò́khu ná a ihtǒtǎ̤ ná maǐtě hénuôma, bezṳ̂́benè̤ cò́, běhtè̌ lakhè̌ Cò́marya a hé nuô. Parò Cò́marya o tè̤ to ma Cò́marya hè̌lya̤ hè̌pố pǎ a khukhyǎ nuôrò, dố ǔ é ná khǐnéricyè̌ nuôma ǔ cwilyá̤ lǔ pǎ nuônò. Cò́marya tanémò́khuphú nuôrò a ihtǒtǎ̤ nuô. A ihtǒtǎ̤ bánuô khǐ nuôma tacǎ tacṳ̂kǔ nuôrò, ǔ pharě dènǒ lò̌ má cò́tǒ lò̌ thǐ nuôklò́ ní. Dènǒmě, dènǒmě, ihtǒtǎ̤ lò̌ thǐ kò nuô. Dènǒmě kúnè nuôma Cò́marya hè̌ to lyá̤ pǎ khyáthídǒ a cǎcṳ̂ talwá èthǐ nuôrò, èthǐ nuô khǎbě tá pǎ toto ke. Parò dố tanémò́khuphú nuô a cò́ ihtǒtǎ̤ cò́ dố mò́lě vè̤́ ǔphyě cò́ hò́ tará dố hekhu nuô o to. Me̤těhérò, ǔ yé ná a decree nuô htè̌pố kayǎ khukhyǎ nuôrò me̤cǎ me̤cṳ̂ talwá kayǎ nuôrò, ǔ pharě dènǒ lò̌, a cò́tǒ lò̌ htwǒ pǎ rò, a dènǒ to rò a me̤ sǎsǎ a me̤ hò́ nuô kò hé. A me̤ nuôma ná a okè̤ tôkwo ná tanémò́khuphú nuô ihtǒtǎ̤ kayǎ dố mò́lě nuô vè̤́. O tè̤ to nuôma lè̌ plélyá̤ pǎ kò hé, lè̌ plélyá̤ pǎ, ma ná bě kha̤ cǎ bá hò́ ná takí nuô. Nuôrò, bánuôma ǔ yé ná mǎtě, tanémò́khuphú hò́ athè́ ná Thavra Evo Kalí nuôma hò́ athè́ bánuô khǐ a hé nuô. Parò, bánuô Evo Kalí nuôrò a o bámǎ bámǎ tě nuôma a o cwá lǔ nuô hé. A o cwá lǔ ma ná, Israel ngǐ ná dố ngǐ nuôma a thè́re lǔ vè̤́. Ma ná a khówè́ bố pě a tíndòkhǐ kúnè nuô. Pě a tíndòkhǐ kúnè nuôma pě è́taki nuôma Cò́marya nuôma a nò̌hò́ pě dố maǐtě nuôma tè̤chímyó nò̌chí shyěpya̤ htò́myóchí dố Jesǔ Krístu akǔ nuô kò nuô. Khǒlố a tôkwo nuô, a pě htukhǐ nuô pě běhò́ vè̤́ tôkwo vè̤́ a hé nuô hé. Htwǒ pǎ nò̌dáyácá lò́ nuôma a htwǒ dû dố Israel ngǐ, htwǒ pǎ dố tacǎ tacṳ̂kǔ ngǐ. Htwǒ pǎ rò tanémò́khuphú nuôma ihtǒ htè̌ kayǎ dố a nolố pǎ rò ǔ lè̌ plékayǎ lò̌ bánuô khǐ pǎ. Nuôrò a o lǒ cò́ mi nuô kò hé, nuôpǎ rò pě a yěcí̤ tôkwo nuôma pě bě thígně ka̤, mǎtě a htukhǐ kò nuô. Htukhǐ Nazaret a htukhǐ nuôma cò́ to thè́ dố ngǐ. Me̤těhérò dố rò khǐ nuôrò Jesǔ Krístu pharě pố Nazaret nuôrò èthǐ cṳ̌ to a me̤ sǎsû kayǎ khukhyǎ rò, kúnè nuôma hè̌ cò́ talwá thè́ dố ngǐ nuô. Tadadě nuôma rǎo thè́ dố Daniel kǔ nuô thè́khu kǔ nuô, tadadě nuôma a nyǎ thè́ kǔ nuô ní nuôma bědǎcí nuô hè̌ bǎ thè́ kǔ nuô ní nuôrò, bánuôrò a nyǎ thè́ lǔ bánuô htû̌ nuô ní. Tadadě nuôma ǔ yé ná, mǎtě, tadě tôkwo nuô kò hé pǎ rò a cò́ talwá to thè́ dố ngǐ tômǎ nuôrò, kúnè nuôma a okè̤ vè̤́ pě htukhǐ nuôma lo lè̌ plé nuôma lo lè̌ plé ná ngarakǔ lo pǎ kǎ dố htyěthòchí takyǎ. Nuôma yěcí̤ bánuô kò hé. Tû́rò ma pě, nuôpǎ ma pě kalè̌ phra thè́ ná Jesǔ Krístu dố Nazaret kǔ pǎ nuôrò, a o lǒ hte kayǎ bánuô takyǎ ní. Me̤nuôrò a tôná nuôma hé cò́ nuôma a yò́ rè lǔ takí nuôma, thǐ ngǐ tǎ̤plú lò̌ vǎ ke hé. Nuôrò thǐ ngǐ lò̌ dû vè̤́vè̤́ a khukhyǎ nuôrò, bá hé shonò́ kǎ bá takí nuô kò hé, Cò́marya kíré̤, sorry, thòbǔ bá taphre pǎ, htwǒ pǎ rò Cò́marya alǐ takhè̌, o lǒ hte lò̌ dû hekhu sǐba pǎ. Amen. Amen.